ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܫܠܡܐ ܥܡܘܟܘܢ. ܘܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܣܘܘܕܐ ܕܝܠܢܝܐ. ܐܪܚܢ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܫܬܐܠܢܐ ܪܘܫܡܝܐ ܓܘ ܚܘܟܡܐ ܕܘܟܬܢܝܐ، ܐܝܟ ܡܡܬܠܢܐ ܕܥܡܢ ܟܠܕܝܐ ܣܘܪܝܝܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܥܡܢ ܒܗܘܐ ܡܝܩܪܐ ܫܡܥܘܢ ܫܠܝܡܘܢ، ܚܠܦ ܗܘܦܪܟܐ ܕܗܘܦܪܟܝܐ ܕܢܘܗܕܪܐ ܕܕܗܘܟ. ܒܟܠ ܚܘܒܐ ܡܩܒܠܚ ܠܘܟ ܒܫܝܢܐ ܘܐܝܩܪܐ، ܡܝܩܪܐ ܚܠܦ ܗܘܦܪܟܐ. ܒܫܝܢܐ ܓܢܘܟ، ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܐܝܟ ܫܘܪܝܐ ܕܣܘܘܕܢ ܡܝܩܪܐ ܫܡܥܘܢ، ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܘܩܐ ܚܙܝܢ̈ܢ ܚܒܝ̈ܒܐ ܡܢܗܪܬܐ ܕܚܕܟܡܐ ܢܘܩܙ̈ܐ. ܡܢܝܗܝ، ܐܪܐ ܐܘܐ ܕܪܓܐ ܝܢ ܫܘܦܐ ܝܢ ܡܫܬܐܠܢܘܬܐ ܕܚܠܦ ܗܘܦܪܟܐ ܟܐ ܦܐܫ ܬܘܚܒܐ، ܝܥܢܝ بالتعيين، ܐܘ ܝܠܗ ܒܓܒܝܬܐ ܡܩܪܒܬܐ ܕܩܠܐ ܩܐ ܝܬܝܪ ܡܢ ܚܕ ܡܘܚܫܚܐ ܕܗܘܐ ܒܝܢܬܝܗܝ ܡܘܪܝܐ، منافسة؟ ܗܠܒܬ ܝܠܗ ܐܝܟ ܡܘܪܝܐ، ܐܝܟ منافسة، ܘܗܠܒܬ ܡܢ ܩܒܠܐ ܐܚܪܢܐ ܓܗ ܗܪ ܝܠܗ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܕܐܡܪܬ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܝܠܗ ܓܒܝܬܐ. ܝܥܢܝ ܓܒܝܬܐ، ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܕܐܡܪܚ ܒܝܠ ܬܠܬܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ، ممكن ܗܘܐ ܚܕ ܓܒܝܬܐ ܓܘ ܬܘܚܒܐ ܝܠܗ ܬܠܬܐ ܗܘܝ ܡܘܚܫܚܐ؟ ܬܠܬܐ، ܗܡܫܐ ܓܪܓ ܗܘܝ ܬܠܬܐ. ܬܠܬܐ. ܟܠ ܡܫܬܐܠܢܘܬܐ ܓܪܓ ܡܚܫܚ ܬܠܬܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܟܠ ܐܝܟܐ ܕܗܘܝܐ ܓܪܓ ܡܚܫܚ ܬܠܬܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܘܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ممكن ܦܝܫܝ 10، ممكن ܦܝܫܝ 15، ܘܚܪܬܐ ܓܘ ܐܝܟ ܚܕ منافسة ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܗ ܚܡܪܐ، ܚܙܝ ܐܝܢܝ ܒܘܫ ܩܘܪܒܐ ܠܕܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ، ܚܪܬܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܫܝ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܐܬܝ، ܒܝܗܒܝ ܩܠܐ. ܓܘ ܕܐܢܝ ܩܠܐ ܐܝܢܝ ܒܫܩܠ ܩܠܐ ܒܘܫ ܪܒܐ. ܗܠܒܬ ܐܝܓܗ ܕܗܘܐ ܠܝ ܐܢܐ ܐܝܟ ܚܠܦ ܗܘܦܪܟܝܐ، ܐܚܢܝ ܝܘܚ ܬܠܬܐ ܚܒܪ̈ܢܐ، ܘܡܢ ܬܠܬܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܐܢܐ ܡܘܪܝܐ ܗܘܐ ܠܝ ܩܠܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ، ܩܘܪܒܐ ܕ27 ܩܠܐ. ܬܠܬܢܐ ܝܗܘܘ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ، ܝܢ؟ ܬܠܬܢܐ ܝܗܘܘ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܘܬܠܬܢܐ ܝܗܘܘ ܟܐܕܝܪ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܟ قيادية ܕܙܘܥܐ ܝܥܢܝ. ܝܥܢܝ ܐܟܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܠܦܘܬ ܦܠܛܐ ܕܓܘܒܝ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܐܗܐ ܫܘܦܐ ܕܚܠܦ ܗܘܦܪܟܐ ܕܕܗܘܟ، ܝܠܗ ܬܘܚܒܐ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܟܠܕܝ̈ܐ ܣܘܪ̈ܝܝܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܐܘ ܐܡܪܚ ܩܐ ܐܡܘ̈ܬܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܝܢ ܝܠܗ ܦܬܝܚܐ، ܝܢ ܠܦܘܬ ܦܠܛܐ ܕܓܘܒܝ̈ܐ، ܝܢ ܠܦܘܬ ܚܕܟܡܐ ܐܣ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ؟ ܠܐ، ܐܢܐ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ، ܝܥܢܝ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܝܠܗ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܒܬܪܥܝܘܬܐ، ܒܬܪܥܝܘܬܐ ܒܝܠ ܓܒܐ، ܣܙܓܪܬܐ. ܣܙܓܪܬܐ ܒܝܠ ܓܒܐ ܕܝܠܗ ܚܟܡܐ، ܝܥܢܝ ܘܓܒ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܝܠܗ ܡܢܗ. ܗܠܒܬ ܩܕܡ ܡܢܝܗܝ ܗܘ ܕܪܓܐ ܝܗܘܐ ܩܐ ܚܘܝܕܐ ܕܡܫܠܡܢ̈ܐ. ܩܕܡ ܗܕܟ ܙܐ ܝܗܘܐ ܩܐ ܚܘܝܕܐ ܟܘܪܕܣܬܢܝܐ. ܘܩܕܡ ܚܕ ܐܚܪܢܐ ܡܬܚܐ ܝܗܘܐ ܡܢܚܐ ܫܡܫܐ ܓܝܘܪܓܝܣ ܫܠܝܡܘܢ، ܐܠܗܐ ܡܢܝܚ ܠܗ. ܓܝܘܪܓܝܣ ܫܠܝܡܘܢ. ܦܒܚܙܚ ܩܕ ܝܠܗ ܡܫܘܚܠܦܐ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܗܘܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، ܐܝܢܐ ܝܘܚ ܚܫܚܬܐ ܩܕ ܗܡܫܐ ܚܠܦ ܗܘܦܪܟܝܐ ܚܕ ܡܢܝܗܝ، ܗܠܒܬ ܝܠܗ ܬܪܝ، ܚܕ ܝܠܗ ܕܡܕܒܪܢܘܬܐ ܘܐܚܪܢܐ ܝܠܗ ܕشؤون فنية ܝܡܪܚ ܠܗ، ܗܡܫܐ ܝܠܗ ܬܪܝ، ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܓܪܓ ܗܘܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، ܣܒܒ ܚܫܒܚ ܠܗ ܓܢܗ ܗܘܦܪܟܝܐ ܕܝܘܚ ܒܘܫ ܪܒܐ ܐܝܟ ܡܢܝܢܐ ܐܕܝܘܡ ܓܘ ܕܝܗ، ܝܥܢܝ ܕܐܝܬ ܠܢ ܕܘܟܬܐ ܝܠܗ ܗܘܦܪܟܝܐ ܕܕܗܘܟ، ܦܐ ܚܫܚܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܚܕ ܗܡܫܐ ܗܘܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܡܐ ܝܠܗܘܢ ܘܠܝܬ̈ܐ ܐܘ ܐܡܪܚ مهام ܕܐܗܐ ܡܫܬܐܠܢܘܬܐ ܕܚܠܦ ܗܘܦܪܟܐ ܕܕܗܘܟ؟ ܗܠܒܬ ܚܠܦ ܗܘܦܪܟܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪ ܠܝ ܝܠܗ ܬܪܝ، ܝܠܗ إداري ܘܝܠܗ فني. ܗܘ ܕܝܠܗ إداري، ܟܠ ܦܘܣܩܢܐ إداري ܕܦܠܛ ܡܢ ܐܝܟ ܗܘܦܪܟܝܐ، ܝܢ ܕܐܬܐ ܩܐ ܗܘܦܪܟܝܐ، ܓܪܓ ܐܬܐ ܬܚܘܬ ܐܝܕܐ ܕܝܗ. ܝܥܢܝ ܓܪܓ ܐܬܐ ܬܚܘܬ sign ܕܝܗ، ܝܥܢܝ ܬܚܘܬ توقيع ܕܝܗ. ܗܠܒܬ ܗܘ ܓܝ ܒܗܘܐ ܪܫܐ ܕܟܠ ܬܝܒܝ̈ܬܐ ܘܟܠ لجان ܕܐܬܝ ܡܫܬܐܣܐ ܒܘܬ ܕܗܘ ܡܢܕܝ ܐܝܟ إدارة. ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܐܝܐ ܝܠܗ ܫܘܠܐ ܕܝܗ. ܗܘ ܕܐܡܪܚ ܗܘ ܚܠܦ ܗܘܦܪܟܐ ܐܚܪܢܐ ܗܘ ܕܝܠܗ فني ܒܘܫ ܙܘܕܐ، ܗܘ ܝܠܗ ܦܘܠܚܢܐ ܕܥܒܕܐ ܠܗ، ܣܒܒ ܐܝܬ ܠܢ ܬܪܝ إدارات ܡܨܚ ܐܡܪܚ، ܚܕ ܝܠܗ ܐܡܪܚ ܠܗ إدارة محلية، ܚܕ ܝܠܗ إدارة عامة. إدارة عامة ܝܠܗ ܗܘ، ܝܥܢܝ ܚܠܦ ܗܘܦܪܟܐ ܕإدارة، ܗܘ إدارة ܦܘܠܚܢܐ ܕܐܡܪܝ ܠܗ، ܗܘ ܝܠܗ ܡܫܬܐܠܢܐ ܕܝܗ، ܘܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܝܠܗ ܡܢܕܝܢ̈ܐ إداري. ܗܘ ܐܚܪܢܐ فني ܝܠܗ ܐܝܟ مشاريع ܝܠܗ، ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܝܠܗ، ܗܘ ܝܠܗ نائب ܕܗܘܦܪܟܐ. ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܝܘܬ ܚܠܦ ܗܘܦܪܟܐ ܡܕܒܪܢܝܐ، ܝܥܢܝ، ܩܕ ܗܘܝ ܚܙܝܢ̈ܐ ܚܒܝ̈ܒܐ ܒܝܕܥܝܐ، ܐܝܬ ܚܕ ܬܚܠܘܦܐ ܐܚܪܢܐ ܝܠܗ ܠܨܒܘܬܐ ܐܡܢܝ̈ܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܗܕܝܐ ܥܡܢ ܟܠܕܝܐ ܣܘܪܝܝܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܐܝܟ ܚܕ ܣܗܡܐ ܡܢ ܥܡܐ ܕܝܠܗ ܓܘ ܗܘܦܪܟܝܐ ܕܢܘܗܕܪܐ ܕܗܘܟ، ܐܝܬ، ܐܡܪܚ ܐܝܬ ܚܕܟܡܐ ܣܘܝܦ̈ܐ، تحديات ܩܕܡܗ، ܐܝܬ ܚܕܟܡܐ ܥܣܩܘܬܐ، ܚܕܟܡܐ ܩܛܪ̈ܐ، ܘܒܪܝܢܬܐ ܝܠܗ ܕܐܢܐ ܣܘܝܦ̈ܐ ܘܩܛܪ̈ܐ ܗܘܝ ܩܐ ܟܠܗ، ܝܥܢܝ، ܗܘܦܪܟܝܐ، محافظة، ܟܠܗ ܫܟܢܢ̈ܐ ܕܝܠܗ ܓܘܗ. ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܒܥܝܚ ܚܕ ܕܝܠܝܘܬܐ، ܐܢܐ ܗܡܙܡܚ ܒܘܬ ܥܡܐ ܕܝܢܝ، ܐܝܬ ܠܗ ܚܕܟܡܐ ܠܦܦ̈ܐ ܕܐܝܬ ܓܘܝܗܝ ܩܛܪ̈ܐ. ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܐܝܟ ܚܠܦ ܗܘܦܪܟܐ ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ، ܘܐܝܟ ܦܪܨܘܦܐ ܡܝܩܪܐ ܫܡܥܘܢ ܫܠܝܡܘܢ، ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܐܘܡܬܢܝܐ ܝܠܗ، ܦܠܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘ ܚܩܠܐ ܐܘܡܬܢܝܐ، ܦܠܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘ ܚܩܠܐ ܣܝܣܝܐ، ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܝܠܗ ܚܠܦ ܗܘܦܪܟܐ. ܡܐ ܡܨܝܬ ܥܒܕܬ، ܝܢ ܡܨܬ ܥܒܕܬ، ܝܢ ܠܐ ܝܠܗ ܡܢ ܦܣܣܐ ܡܢ صلاحية ܕܝܘܟ، ܓܘ ܕܐܢܐ ܠܦܦ̈ܐ، ܐܝܟ ܛܘܦܣܐ ܠܦܦܐ ܩܕܡܝܐ، ܥܒܪܬܐ ܥܠ ܐܪܥܐ. ܐܝܬܢ ܥܒܪܝܬܐ ܥܠ ܐܪ̈ܥܬܐ ܕܒܢܝ̈ ܥܡܢ، ܐܢ ܓܘ ܢܠܐ، ܐܢ ܓܘ ܨܦܢܐ، ܐܢ ܓܘ ܒܪܘܪ، ܐܢ ܓܘ ܙܟܘ، ܫܘܦܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܘܝܠܗ ܠܡܬܚܐ ܕܫܢ̈ܐ ܝܪ̈ܝܟܐ ܒܕܥܒܪ، ܪܒܐ ܡܓܪܒܝܬܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܥܠ ܫܘܝܐ ܕܚܘܟܡܐ، ܥܠ ܫܘܝܐ ܕܦܪܠܡܢ. ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܐܝܟ ܡܫܬܐܠܢܐ ܕܘܟܬܢܝܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܗܘܦܪܟܝܐ، ܡܘܕܝ ܡܨܬ ܡܢܗܪܬ ܠܢ ܒܘܬ ܕܐܘܐ ܠܦܦܐ؟ ܗܠܒܬ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܐܠ ܕܒܩܬܐ ܕܐܪܥܬܐ ܡܢ ܐܪܥܬܐ ܣܡܐ ܙܘܕܐ ܕܝܠܗ ܡܢ ܫܒܒ̈ܢ ܗܘܝܐ، ܐܝܐ ܝܠܗ ܚܕ ܩܛܪܐ ܩܐ 20 ܫܢ̈ܐ، ܐܢ ܠܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܠܟܐ. ܗܠܒܬ ܐܢܐ ܩܛܪ̈ܐ ܐܝܡܛܝ ܐܠܝ ܐܝܟ ܕܐܝܡܛܝ ܠܚܒܪ̈ܢܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܫܪܬܝܗܝ ܗܠܒܬ ܠܐ ܝܠܗ ܒܐܝܕܝ. ܣܒܒ ܚܕܟܡܐ ܫܪܝܬܐ ممكن ܗܘܝ ܒܐܘܪܚܐ ܕ محكمة ܕܐܡܪܚ، ܚܕܟܡܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܝܟ ܦܘܣܩܢ̈ܐ ܣܝܣܝ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܝܟ ܦܘܣܩܢ̈ܐ إدارية. ܘܐܘ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܐܝܟ ܦܘܣܩܢ̈ܐ إدارية، ܐܢܐ ܡܓܪܒܢ ܒܐܘܪܚܐ ܕܝܝ، ܝܢ ܒܐܘܪܚܐ ܕܗܘ ܚܒܪܝ ܐܚܪܢܐ، ܝܢ ܒܐܘܪܚܐ ܕܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܗܘܦܪܟܐ ܒܓܢܗ ܕܝܗ، ܗܡܫܐ ܐܝܓܗ ܕܡܡܛܝ ܠܢ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܗܠܒܬ ܠܐ ܐܚܟܝ ܐܘ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܬܚܘܬ ܕܐܡܪܚ ܫܘܠܛܢܐ ܕܝܝ، ܐܝܟ صلاحيات ܕܝܝ ܓܘܓܢ. ܐܘ ܡܢܕܝ ܕܠܐ ܝܠܗ ܬܚܘܬ صلاحيات ܕܝܝ ܚܙܢ ܗܘ ܚܒܪܝ ܐܚܪܢܐ، ܐܢ ܠܐ ܐܝܟ ܗܘܦܪܟܝܐ. ܐܢ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܘ محكمة ܡܓܪܒܢ ܡܚܒܪܢ ܩܐ محكمة. ܐܢ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܘ ܓܒܐ ܕܚܕ مدير، ܝܥܢܝ قضاء ܝܠܗ ܝܢ ناحية، ܡܓܪܒܢ ܡܚܒܪܢ ܟܣ ܕܗܘ ܫܪܢܐ. ܝܥܢܝ ܝܠܗ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܪܢܫܐ ܚܕ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܐܝܓܗ ܕܝܠܗ ܗܘܝܐ ܬܡܐ، ܐܝܓܗ ܕܝܠܗ ܡܛܝܐ ܥܣܩܘܝܬ̈ܐ ܝܢ شكاوي ܕܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܐܠܗ ܕܝܗ، ܡܓܪܘܒܐ ܝܠܗ ܫܪܐ ܠܗ ܒܚܕܐ ܐܘܪܚܐ. ܝܥܢܝ ܗܪ ܓܪܓ ܝܥܢܝ ܡܓܪܒ ܕܟܠ ܐܘܪܚܐ ܬܗܘܝܐ. ܘܐܘ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܓܘ ܐܘܪܚܐ ܐܚܪܬܐ ܡܓܪܘܒܐ ܝܘܚ ܡܡܛܚ ܠܗ ܠܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܒܠܟܐ ܕܒܘܫ ܥܠܝܐ. ܝܥܢܝ ܐܢ برلمان ܝܠܗ، ܐܢ مجلس وزراء ܝܠܗ، ܐܢ ܥܠ ܫܘܝܐ ܕܐܩܠܝܡܐ ܟܠܗ، ܐܢ ܪܫܢܘܬܐ ܕܐܩܠܝܡܐ ܟܠܗ، ܐܢ حتى ܪܫܢܘܬܐ ܕܐܩܠܝܡܐ ܝܠܗ، ܣܒܒ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܚܕ ܦܪܣܬ ܩܕ ܡܨܬ ܡܢ ܕܐܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܟܠܗ ܗܘܝܬ ܓܘ ܫܩܠܐ ܝܗܒܠܬܐ ܝܘܡܝܬܐ، ܐܢ ܠܐ ܝܘܡܝܬܐ ܓܘ ܫܒܬܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܡܨܬ ܫܩܠܬ ܝܗܒܬ. ܦܐ ܐܝܐ ܝܠܗ ܦܪܣܬ ܩܕ ܟܠ ܡܢܕܝ ܡܨܐ ܡܡܛܚ ܠܗ. ܘܚܕ ܚܕܐ ܓܗܐ ܓܝܬܝܐ ܝܠܗ ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ ܚܕ ܕܐܡܪܚ ܫܘܠܢ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܝܠܗ ܩܐ ܦܢܝܬܐ. ܐܝܓܗ ܕܠܝܬ ܠܘܟ ܟܘ ܐܢܫܐ ܬܡܐ، ܐܬܝ ܗܘܠܗ ܐܬܝܐ ܠܘܟ 10 ܫܘܠܢ̈ܐ ܩܐ 100 ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܐܢ 10 ܫܘܠܢ̈ܐ، ܗܠܒܬ ܐܢ، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܗܘ ܟܡܝܘܬܐ ܕܙܘܙ̈ܐ ܕܝܠܗ ܐܬܝܐ، ܡܨܬ ܥܒܕܬ 10 ܫܘܠܢ̈ܐ. ܘܐܬܝ ܣܢܝܩܐ ܕ100 ܡܢܕܝܢ̈ܐ، 100 ܫܘܠܢ̈ܐ. ܦܐ ܐܢ 10 ܐܬܝ ܚܙܝ ܟܠ 10 ܐܢܫ̈ܐ ܒܡܛܝ ܠܗ ܚܕ. ܦܐ ܐܢ ܠܝܬ ܠܢ ܚܕ ܬܡܐ، ܥܠ الأقل، ܝܥܢܝ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܩܨܬ ܐܝܟ ܕܐܝܓܗ ܕܐܡܪܬ، ܓܪܓ ܓܠܓܬ ܠܘܟ ܚܕ ܣܦܘܝܐ ܡܢ ܓܘ ܦܘܡܐ ܕܐܪܝܐ. ܦܐ ܓܪܓ ܗܘܝ ܕܗܕܟܐ ܙܝܪܟ، ܓܠܓܬ ܠܘܟ ܚܕ ܣܦܘܝܐ ܡܢ ܓܘ ܦܘܡܐ ܕܐܪܝܐ، ܣܒܒ ܠܐ، ܗܘ ܐܝܟܠܐ ܠܐ ܡܠܐ ܐܚܟܝ ܩܐ ܚܕ ܝܘܡ. ܕܘܣ. ܨܦܝܝ، ܪܒܝ ܫܡܥܘܢ، ܝܥܢܝ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܐܝܟ ܚܕ ܡܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܗܘܦܪܟܝܐ ܕܕܗܘܟ، ܘܡܢܕܝ ܬܪܝ ܒܩܐܡ ܝܘܬ ܒܕܐܗܐ ܡܫܬܐܠܢܘܬܐ، ܡܛܝܡܢܬܘܟ ܓܘܢܐܝܬ، ܝܥܢܝ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܩܐ ܕܐܘܐ ܡܠܘܐܐ ܕܥܒܪܬܐ ܥܠ ܐܪܥܐ، ܟܡܐ ܩܛܪ̈ܐ ܡܢܗ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܫܪܝܐ، ܟܡܐ ܥܕܢܐ ܝܢ ܡܨܝܬܐ ܣܢܝܩܐ ܝܠܗ ܩܕ ܦܐܫ ܫܪܝܐ ܓܘܢܐܝܬ؟ ܗܠܒܬ ܚܕܟܡܐ ܩܛܪ̈ܐ ܫܪܝܐ ܝܢܐ، ܝܥܢܝ ܐܬܝܐ ܠܫܪܝܐ، ܒܠܟܐ ܕܪܒܐ ܡܢ ܩܛܪ̈ܐ ܐܬܝܐ ܠܫܪܝܐ، ܐܝܢܐ ܣܒܒ ܟܡܝܘܬܐ ܕܥܒܪܬܐ ܠܐܪܥܐ ܝܗܘܐ ܪܒܐ، ܦܐ ܣܢܝܩܬܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܥܕܢܐ. ܘܒܠܟܐ ܕܚܕܟܡܐ ܕܘܟܢ̈ܐ ܠܐ ܐܬܝ ܠܫܪܝܐ، ܠܝܬ ܠܢ ܦܝܫܐ ܐܢܫ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܡܓܪܘܒܐ ܚܬܐ ܐܢܐ ܕܐܡܪܚ ܐܝܬ ܠܢ ܪܒܐ ܡܢ ܡܬܘ̈ܬܐ، ܐܝܐ ܡܬܐ ܝܠܗ ܕܐܢܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܝܠܗ ܟܠ ܡܢܕܝ ܩܢܘܢܝܐ ܝܠܗ ܡܢܗܢ. ܟܡܐ ܟܠܦܬ̈ܐ ܐܝܬ ܠܢ ܦܝܫܐ؟ ܐܝܬ ܠܢ ܬܪܝ ܟܠܦܬ̈ܐ. ܟܡܐ ܟܠܦܬ̈ܐ ܐܝܬ ܬܡܐ ܝܬܝܒܐ ܓܘ ܕܗܝ ܡܬܐ ܕܫܒܒ̈ܢ؟ 150، 200 ܟܠܦܬ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܐܦܢ ܟܠܗ ܐܢ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܣܘܪ̈ܝܐ ܬܡܐ ܬܡܐ ܟܦܫܬ ܠܗ ܡܬܬܐ ܬܡܐ، ܗܪ ܠܐ ܦܠܛܝ ܡܩܒܠ ܕܐܢܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܝܥܢܝ ܝܠܗ ܚܕܐ ܩܨܬ ܕܘܙܘܬܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܥܣܩܐ. ܘܪܒܐ ܢܘܩܙ̈ܐ ܡܒܝܘܢܐ، ܪܒܐ ܢܘܩܙ̈ܐ ܥܒܪܐ ܝܠܗ ܓܘܗ. ܡܢܝܗܝ ܝܠܗ ܣܝܣܝܐ، ܡܢܝܗܝ ܝܠܗ ܐܝܩܘܢܘܡܝܐ، ܝܥܢܝ ܚܕ ܚܕܐ ܓܗܐ ܣܢܝܩܐ ܕܙܘܙ̈ܐ. ܚܕ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܪܕܬ ܠܗ ܒܙܘܙ̈ܐ ܡܦܠܛܬ ܠܗ. ܚܕ ܚܕܐ ܓܗܐ ܗܪ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܙܒܢܢ ܘܦܠܛܢ. ܝܥܢܝ ܦܐ ܟܠ ܕܘܟܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܟܠ ܕܘܟܬܐ ܐܝܟ ܕܚܕܕܐ. ܚܕ ܚܕ ܕܘܟܬܐ ܠܐ، ܝܠܗ ܣܢܝܩܬܐ ܩܕ ܚܕ ܦܘܣܩܢܐ ܡܨܬ ܐܡܪܬ ܣܝܣܝܐ، ܙܘܕܐ ܠܩܢܘܢܝܐ، ܩܢܘܢܝܐ ܐܝܬ، ܘܠܐ ܗܘܝܐ، ܩܕ ܝܐ ܐܢܫܐ ܦܠܘܛ ܡܐܟܐ. ܟܘ ܐܢܫܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܨܝܐ ܦܠܛ ܠܗ ܡܢ ܬܡܐ. ܝܥܢܝ ܐܘ ܒܝܬܐ ܓܪܓ ܐܬܐ ܠܬܠܚܐ. ܟܘ ܐܢܫܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܨܝܐ ܬܠܚ ܠܗ ܐܘ ܒܝܬܐ. ܝܥܢܝ ܐܦ ܚܘܟܡܐ ܒܓܢܗ ܕܝܗ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ، ܐܝܬ مثلاً ܕܐܡܪܚ ܝܠܗ ناحية، ܝܠܗ قضاء، ܡܚܒܘܪܐ ܝܢܐ ܩܡܘ ܐܘ ܦܘܣܩܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܐ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܐܘ ܚܘܪܐ ܕܝܠܗ ܩܘܪܕܝܐ ܡܢ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܕܘܙܘܬܐ ܪܒܝ ܠܐ ܝܘܚ ܡܨܝܐ ܒܕܐܘܐ ܐܢܫܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܚܘܟܡܐ، ܓܘ ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ ܙܥܘܪܬܐ، ܐܝܬ ܚܕ ܐܢܫܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܨܝܐ ܒܕܝܗ. ܝܥܢܝ ܐܘ ܡܢܕܝ ܝܥܢܝ ܗܘܝܐ ܝܠܗ. ܐܦ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܝܥܢܝ ܚܕܐ ܩܛܪܐ ܥܣܩܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܟܝܢܝܬܐ ܝܠܗ ܘܫܪܪܬܐ ܝܠܗ ܕܩܢܘܢܐ، ܝܥܢܝ ܗܘܐ ܠܥܠ ܡܢ ܟܠ ܡܢܕܝ. ܘܐܝܓܗ ܕܗܘܐ ܚܕ ܦܘܣܩܢܐ ܡܦܝܩܐ ܡܢ ܒܝܬ ܕܝܢܐ، ܘܠܐ ܕܦܐܫ ܬܘܡܡܐ، ܘܠܐ ܕܦܐܫ ܓܘܫܡܢܐ. ܐܝܓܗ ܕܠܐ ܦܐܫ ܓܘܫܡܢܐ، ܚܕ ܩܛܪܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܩܛܪܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ. ܩܡ ܚܕܐ ܥܕܢܐ ܙܥܘܪܬܐ ܘܗܘܐ ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܕܐܡܪܚ ܡܫܬܐܠܢܐ ܕܝܡܪܚ ܠܗ دائرة تنفيذ ܓܒܝ، ܗܠܒܬ ܚܕ ܚܒܪܐ ܩܘܪܕܝܐ ܝܠܗ. ܐܡܝܪܗ ܩܐܠܝ ܪܒܝ، ܠܐ، ܐܝܬ ܠܝ ܪܒܐ ܒܨܘܪ̈ܘܬܐ ܓܘ موظفين ܕܝܝ. ܐܡܝܪܗ ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܣܢܝܩܘܬܐ؟ ܐܡܝܪܗ ܚܙܝ، ܗܘ ܐܡܝܪܗ ܩܐܠܝ ܚܙܝ ܡܘ ܕܗܘܐ. ܐܡܝܪܗ ܐܚܢܝ ܐܝܬ ܠܢ ܪܒܐ ܙܘܕܢ̈ܐ ܬܡܐ ܘܬܡܐ ܘܬܡܐ. ܟܡܐ ܒܥܝܬ ܢܩܠܢܘܟ ܠدائرة ܕܝܘܟ؟ ܩܝܡܢ ܥܒܕܢ ܚܕ ܟܬܒܐ ܩܐ ܟܠܗ دوائر ܩܕ ܟܡܐ ܕܒܥܝܢ ܐܢ ܢܩܠܢܘܟ ܕܐܙܠ ܬܡܐ. ܐܡܝܪܗ ܩܐܠܝ ܝܕܥܬ، ܗܘ ܡܢܕܝ ܒܘܫ ܙܚܡܬ ܐܝܬ ܠܢ، ܐܝܬ ܠܝ ܥܣܪܝ ܩܨܬ̈ܐ. ܒܥܝܢ ܐܙܠܢ، ܝܥܢܝ، ܚܘܟܡܐ ܗܘܠܗ ܫܩܝܠܐ ܐܝܟ ܦܘܣܩܢܐ ܕمحكمة ܕܐܡܪܚ، ܕܝܢܘܬܐ، ܗܘܠܗ ܫܩܝܠܐ ܩܕ ܓܪܓ ܥܒܕܚ ܠܗ، ܘܠܐ ܝܘܚ ܡܨܝܐ ܥܒܕܚ ܠܗ. ܗܡ ܐܝܟ موظفين، ܐܝܟ ܦܠܚ̈ܐ ܠܝܬ ܠܢ، ܡܢܕܝ ܬܪܝ ܚܝܠܐ ܙܐ ܠܝܬ ܠܢ. ܟܘ ܐܢܫܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܬܝܐ ܡܢܢ. ܝܥܢܝ ܚܙܝ ܐܘܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܕܐܡܪܬ ܡܫܬܐܠܢܐ ܕܗܝ دائرة ܝܠܗ ܗܕܟܐ ܚܣܐ، ܐܡܪܐ ܚܕ ܚܕ ܓܗ̈ܐ ܐܦ ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܝܕܥܝ ܡܘܕܝ ܝܘܢ ܐܢܐ. ܐܡܪܐ ܝܐܙܠܢ ܠܚܕܟܡܐ دائرة ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܡܪܢ ܐܢܐ ܝܘܢ رئيس دائرة تنفيذ. ܐܡܪܝ ܡܘ، ܝܥܢܝ كاتب عدل؟ ܝܥܢܝ ܚܙܝ ܓܘ ܚܘܟܡܐ ܐܝܬ ܠܢ ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܝܕܥܝ دائرة تنفيذ ܝܠܗ ܡܘܕܝ. ܦܐ ܕܘܙܘܬܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ، ܥܣܩܘܬܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ. ܝܥܢܝ، ܠܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܕܚܫܒܚ ܟܠ ܡܢܕܝ ܝܠܗ ܪܒܐ ܣܢܝ. ܐܝܬ ܠܢ ܚܕܟܡܐ ܩܛܪ̈ܐ ܘܩܛܪ̈ܐ ܪܒܐ ܓܘܪ̈ܐ ܘܠܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ، ܣܢܝ ܕܐܬܝ ܠܫܪܝܐ. ܗܠ ܕܠܐ ܚܘܟܡܐ ܦܐܫ ܡܨܢ ܐܡܪܢܘܟ، ܚܝܠܐ ܕܦܘܣܩܢܐ ܕمحكمة ܕܗܘܐ ܥܠܠ ܡܢ ܟܠ ܡܢܕܝ، ܗܝܓܗ ممكن. ܐܝܢܐ ܗܕܝܐ ܠܐ. ܗܕܝܐ ܚܫ ܦܝܫܐ، ܒܣܒܪܐ ܝܘܚ ܡܛܚ ܠܕܐܗܐ ܫܘܝܐ، ܒܣܒܪܐ ܝܘܚ ܝܥܢܝ ܡܛܚ ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܘ ܡܢܕܝ ܠܐ ܐܚܟܝ ܓܘ ܐܩܠܝܡܐ، ܐܝܢܐ ܓܘ ܕܘܢܝܐ ܟܠܗ. ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܝܠܗ ܗܕܟܐ. ܝܥܢܝ ܒܟܠ ܕܘܟܬܐ ܚܕ ܓܗܐ ܐܡܪܝ ܚܒܪ̈ܢܐ، ܐܝܟܐ ܕܒܥܝܬ ܓܘ ܕܐܢܝ ܦܢܝ̈ܬܐ ܕܕܘܢܝܐ ܕܒܥܝܬ ܐܝܬ ܠܘܟ ܙܘܙ̈ܐ ܚܘܟܡܐ، ܒܕܪܐ ܫܘܓܪܐ ܫܘܚ ܝܥܢܝ. ܠܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܐ ܐܬܝܬ ܠܕܝܢܐ. ܐܘ ܡܢܕܝ ܐܝܬ ܡܢܗ ܕܝܗ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܡܝܩܪܐ ܫܡܥܘܢ، ܚܕ ܠܦܦܐ ܐܚܪܢܐ ܐܝܬ ܠܢ ܒܘܬ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܓܘ ܕܗܘܟ. ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܐܝܟ ܚܠܦܐ ܕܗܘܦܪܟܐ ܝܢ ܐܦ محافظ، ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܕܡܗܓܚ ܠܗ ܡܢܘܟ. ܝܠܗ ܠܦܦܐ ܕܬܫܡܫܝܬ̈ܐ ܓܘܢܝ̈ܐ، خدمات عامة، ܘܦܪܝܫܐܝܬ، ܝܥܢܝ، ܢܝܫܝ ܝܠܗ ܠܐ ܓܘ ܩܢܛܪܘܢ ܕܡܕܝܢܬܐ ܐܡܪܚ، ܐܠܐ ܪ̈ܘܣܬܩܐ ܘܡܬܘܬ̈ܐ ܕܝܠܗ ܬܒܥܢܐ ܠܗܘܦܪܟܝܐ ܕܢܘܗܕܪܐ ܕܗܘܟ ܘܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܝܗ. ܘܬܪܝ ܢܘܩܙ̈ܐ ܪ̈ܫܝܐ ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܣܘܝܦ̈ܐ، تحديات ܓܘܗ، ܗܘ ܩܕܡܝܐ ܝܠܗ ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܕܠܐ ܝܢܐ ܦܝܫܐ ܡܟܘܣܝܐ، ܝܥܢܝ ܒܩܝܪܐ ܝܢ ܐܣܡܢܬ ܘܒܣܬܘܐ، ܝܕܥܬ ܕܐܟܝ ܗܘܝܐ ܕܘܢܝܐ، ܡܛܪܢܬܐ ܘܬܠܓܢܬܐ. ܘܢܘܩܙܐ ܕܬܪܝ ܡܠܘܐܐ ܕܬܘܩܒܐ، طاقة، ܒܪܩܐ. ܕܝܠܢܐܝܬ ܟܠ ܡܬܐ ܐܝܬ ܠܗ ܚܕܐ ܡܘܠܕܢܬܐ ܪܒܬܐ ܓܘܪܬܐ، ܐܝܢܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܠܘܐܐ ܕܓܙ، ܝܥܢܝ، ܐܝܢܝ ܡܗܝܪܐ ܩܐ ܡܩܪܒܬܐ ܕܝܗ ܩܕ ܠܐ ܗܘܝ ܒܨܝܪܘܬܐ. ܐܦܢ ܦܪܡ ܠܝ ܡܢ ܡܝܩܪܘܬܘܟ إنه ܝܘܬ ܚܠܦ ܗܘܦܪܟܐ ܠܨܒܘܬ̈ܐ ܡܕܒܪ̈ܢܝܐ، إدارية، ܠܐ ܠܨܒܘܬ̈ܐ ܐܡܢܝ̈ܐ، فنية. ܐܝܢܐ ܐܝܟ ܕܡܬܚܪܚ ܡܨܬ ܐܦ ܡܢ ܚܒܪܘܟ ܕܝܠܗ ܚܠܦܐ ܗܘܦܪܟܐ ܕܗܘ ܓܒܐ ܐܚܪܢܐ ܝܢ ܒܝܕ ܗܘܦܪܟܐ ܒܓܢܗ، ܩܕ ܫܪܝܬܘܢ ܠܐܢܝ ܩܛܪ̈ܐ. ܡܐ ܝܠܗ ܡܛܝܡܢܬܘܟ ܩܐ ܕܐܘܐ ܠܦܦܐ؟ ܕܘܙܘܬܐ ܡܢ ܕܝܢ ܐܬܝܐ، ܪܒܐ ܚܝܠܐ ܕܪܝܢ ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܝܗܘܐ ܠܐܘܪܚܐ ܕܢܗܠܐ ܕܐܡܪܚ، ܩܕ ܡܢ 2013 ܝܗܘܐ ܗܝ ܐܘܪܚܐ ܡܫܘܪܪܬܐ ܓܪܓ ܥܒܕܝ ܠܗ، ܗܠ ܕܐܬܝ ܕܝܝ ܐܢܐ ܚܫܠܐ ܝܘܢ ܡܫܘܪܝܐ ܒܕܝܗ. ܗܠܒܬ ܐܝܟ ܦܘܣܩܢܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ محافظة، ܝܢ ܐܝܟ ܪܫܢܘܬܐ ܕوزير ܝܗܘܐ ܫܩܝܠܐ ܓܪܓ ܡܘܪܝ ܠܗ ܓܘ ܘܬܐ ܩܐ ܕܐܝܐ ܫܢܬܐ. ܐܝܢܐ ܗܡܢ، ܗܡܢ، ܚܕ ܚܕ ܓܗܐ ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ، ܗܠ ܣܥܬ 12 ܘ1 ܘ2 ܒܠܝܠܐ ܗܘܢ ܝܬܝܒܐ ܡܨܘܬܐ ܡܢ ܢܘܩܙ̈ܐ، ܝܥܢܝ سيطرات، ܝܢ ܡܢ مقاول، ܝܢ ܡܢ فلان، ܩܡ ܕܒܩܝ ܠܗ ܐܘܪܚܝ، ܩܡ ܡܟܠܝ ܠܝ، مشاكل، ܝܥܢܝ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܥܣܩܝܘܬܐ ܝܘܡܝܬܐ، ܝܥܢܝ مشاكل يومية، ܟܠ ܝܘܡ، ܟܠ ܝܘܡ، ܗܠ ܕܡܨܐ ܠܗ ܡܫܘܪܐ ܠܗ، ܘܗܕܝܐ ܝܗܘܐ ܠܗ ܡܫܘܪܝܐ. ܚܪܬܐ ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܠܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ، ܡܫܘܪܐ ܠܗ ܫܘܠܐ. ܚܪܬܐ ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܠܦܪܝܬܐ ܕܙܘܙ̈ܐ. ܐܘ ܐܢܫܐ ܓܪܓ ܦܠܚ ܚܕ ܡܬܚܐ، ܚܪܬܐ ܝܗܒܬ ܠܗ ܚܕ ܙܘܙܐ ܩܕ ܡܟܡܠ ܫܘܠܐ ܕܝܗ، ܐܙܠ ܒܬܪ ܫܘܠܐ ܕܝܗ. ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܠܙܘܙ̈ܐ ܠܝܬ. ܝܥܢܝ ܫܡܐ ܐܝܬ، ܐܝܟ رقم ܐܝܬ، ܒܣ ܐܘ ܡܢܝܢܐ ܙܘܙ̈ܐ ܠܝܬ. ܦܗܕܝ ܩܡ ܬܪܝ ܝܘܡܬ̈ܐ ܩܡ ܡܚܒܪܝ ܠܝ، ܐܡܪܗ ܩܐܠܝ ܪܒܝ ܐܘܐ ܩܡ ܓܪܫ ܠܗ ܦܪܝܫܐ ܕܝܗ ܕܩܝܪܐ ܒܣ ܗܘܠܗ ܦܠܚܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܡܪܗ ܐܢ ܠܐ ܒܝ ܣܠܦܐ ܐܢ ܠܐ ܩܡ ܝܗܒܝ ܠܗ ܐܠܝ ܐܢܐ ܓܪܓ ܟܠܢ، ܠܝܬ ܠܝ ܙܘܙ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܫܘܠܢ̈ܐ ܒܚܠܬܐ، ܡܝܩܪܐ ܫܡܥܘܢ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܫܘܬܐܣܐ ܕܚܘܟܡܐ ܘܙܝܪ̈ܘܬܐ ܥܒܕܠܗ ܫܕܢ̈ܐ، موظفين، ܐܝܬܠܗܘܢ ܐܓܪܐ ܝܪܚܝܐ، ܝܢ ܝܠܗ ܒܐܘܪܚܐ ܕ، ܝܥܢܝ، ܩܛܪܬܐ، عقد، ܡܢ ܚܕܟܡܐ ܫܘܬܦܘܝ̈ܬܐ ܕܝܠܢܝ̈ܐ؟ ܠܐ، ܠܐ، ܗܡܫܐ ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܕܙܘܙ̈ܐ ܙܘܕܐ ܐܠܗ ܕܝܗ ܓܪܓ ܐܬܐ مقاول ܥܒܕܠܗ. مقاول. ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܩܛܪܬܐ ܐܬܐ ܥܒܕܠܗ، ܣܒܒ ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܚܫܚܬܐ. ܝܥܢܝ ܗܡܫܐ ܘܐܝܘ ܚܘܟܡܐ ܐܚܟܝ ܚܙܐ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܡܩܝܡܬܐ ܚܙܝ ܨܦܝܝ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܨܦܝܝ، ܐܘܐ ܫܘܠܐ ܝܠܗ ܗܕܟܐ ܕܘ ܦܨܠܐ. ܚܕܟܡܐ ܫܘܠܢ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܐܝܟ مقاول ܝܢ ܐܝܟ ܥܒܕܢܐ ܠܐ ܫܩܠ ܠܗ، ܦܐ ܦܐܫ مجبور ܐܝܟ ܚܘܟܡܐ ܥܒܕܠܗ ܒܓܢܗ ܕܝܗ. ܐܝܢܐ ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܐܝܟ مقاول ܥܒܕܝ ܠܗ ܐܘܐ ܫܘܠܐ. ܘܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܙܘܙ̈ܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ، ܒܨܘܪܐ ܘܡܕܪܢܓܘܝܐ. ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܡܬܒܚܘܪܐ. ܡܕܪܢܓܘܝܐ، ܡܬܒܚܘܪܐ، ܫܘܠܐ ܟܠܝܐ ܝܠܗ. ܘܗܠܒܬ ܐܝܟ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܐ ܕܝܢ ܐܢܐ ܐܫܝܬܐ ܡܓܘܪܒܢ، ܒܠܟܐ ܕܪܒܐ ܡܬܘ̈ܬܐ ܡܘܪܚ ܠܗ، ܘܐܝܬ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܙܐ ܝܠܗ ܡܐܟܐ ܚܕܐ ܐܓܪܬܝ ܩܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܝ، ܚܘܫܘ ܒܬܪ ܡܛܠܒ̈ܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܠܐ ܐܚܟܝ ܡܝܪܝ ܩܐ ܦܠܢ. ܡܝܪܝ ܩܐ ܦܠܢ ܠܐ ܡܛܝܐ ܠܫܘ ܕܘܟܬܐ. ܥܩܒܬܐ، متابعة. ܝܥܢܝ، ܐܢܐ ܡܝܬܝܢ ܚܕܐ ܩܨܬ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ، ܚܕ ܒܝܪܐ ܚܦܪܝ ܗܘܐ ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ. ܝܠܗ ܬܪܝ ܡܬܘ̈ܬܐ، ܝܠܗ ܬܪܝ ܟܠܟ، ܟܠܟ ܕܣܘܪ̈ܝܐ ܘܟܠܟ ܕܡܫܠܡܢ̈ܐ ܕܐܡܪܚ. ܐܝܬ ܟܠܟ ܕܡܫܠܡܢ̈ܐ ܓܘ ܫܒܬܐ ܬܠܬܐ ܐܪܒܥܐ ܝܘܡܬ̈ܐ ܐܬܝܐ ܗܘܐ ܠمكتب ܐܠܟܝ. ܐܝܬ ܣܘܪ̈ܝܐ ܓܘ ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܫܒ̈ܬܐ ܐܬܝܐ ܠܗ ܚܕܐ ܓܗܐ ܝܢ ܬܪܝ ܓܗ̈ܐ ܠܐ ܐܬܝܐ. ܐܢܐ ܝܘܡܢܐ ܟܬܝܒܢܐ ܟܠܟ ܕܐܡܪܚ، ܩܐ ܕܐܘܐ ܚܒܪܝ، ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܓܗ̈ܐ ܡܘܚܒܪܢܗ، ܦܐ ܐܘܐ ܕܝܠܗ ܐܬܝܐ ܒܘܫ ܓܠܕܐ، ܩܡ ܢܒܠ ܠܗ ܐܘܐ ܗܝ ܫܡܝܥܐ ܝܠܗ ܡܘܪܕܘܣܐ ܘܡܘܚܒܪܐ ܠܝ ܐܘܐ ܚܒܪܝ، ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܓܗ̈ܐ ܡܘܨܠܐ ܠܗ ܫܡܐ، ܐܕܝܐ ܐܢܐ ܨܠܐ ܠܗ، ܐܕܝܐ ܠܐ ܨܠܐ ܠܗ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ متابعة ܒܙܘܕܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܗܠܒܬ. ܥܩܒܬܐ ܒܙܘܕܐ. ܝܥܢܝ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܥܒܝܕ ܠܗ ܡܝܪܝ ܩܐ ܦܠܢ. ܐܝ ܘܡܝܪܘܟ ܩܐ ܦܠܢ ܘܚܪܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܠܝܢܬܐ ܡܝܪܝ ܩܐ ܦܠܢ. ܓܪܓ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܐܙܠ ܒܬܪ ܕܗܘ ܫܘܠܐ. ܐܟܐ ܟܠܐ ܠܗ، ܬܡܐ ܡܥܘܪܩܠ ܠܗ، ܬܡܐ ܬܠܝܩ ܠܗ ورقة، ܬܡܐ ܩܡ ܛܫܝ ܠܗ ورقة، ܟܠ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܝܬ. ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܩܘܪ̈ܕܝܐ ܕܝܬܝ ܠܝ، ܐܝܬ ܠܗ ܩܨܬܐ، ܐܝܬ ܠܗ ܩܛܪܐ، ܐܢܝ ܝܡܪܝ، ܪܒܝ ܗܘ ܚܫܐ ܦܠܢ ܘܠܐ ܡܬܘܪܩܠ ܠܗ ورقة. ܐܝܓܗ ܓܪܓ ܡܚܒܪܢ ܩܐ ܕܐܘܐ ܘܩܐ ܕܐܘܐ ܘܩܐ ܕܐܘܐ، ܗܠ ܡܨܚ ܦܠܛܚ ورقة. ܠܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ والله ܐܢܐ ܐܚܟܝ ܩܐ ܣܘܪ̈ܝܐ ܝܠܗ ܥܒܕܬܐ. ܝܥܢܝ ܣܒܒ ܐܘ ܡܢܕܝ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܐܝܬ. ܚܫܠܐ ܠܗ ܐܢܫ̈ܢ ܡܛܝܐ ܠܕܗܘ ܕܪܓܐ ܕܩܕ ܝܗܒܠ ܚܩܘܬܐ ܩܐ ܟܠ ܐܢܫܐ ܒܫܘܝܘܬܐ. ܐܝܬ ܚܙܡܝܘܬܐ، ܐܝܬ ܥܫܝܪܬܘܬܐ، ܐܝܬ ܫܒܛܝܘܬܐ، ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܝܬ ܓܘ ܕܐܝܐ ܩܨܬ. ܪܒܐ ܒܣ. ܡܝܩܪܐ ܫܡܥܘܢ، ܡܢ ܕܐܗܐ ܒܝܡܐ، ܡܢ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ، ܡܢ ܕܐܗܐ ܩܢܝܬܐ ܕܥܝܪܩܝܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ، ܘܠܦܘܬ ܐܢܢܩܝܘܬܐ ܕܝܘܕܥܐ، ܐܦ ܐܝܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܦܪܣܬ، ܐܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܚܒܝܒ̈ܐ ܕܚܙܝܐ ܠܗ ܐܗܐ ܚܠܩܬܐ، ܐܢ ܐܝܬ ܡܢܝܗܝ ܕܝܠܗ ܐܢܝ ܐܣܝܪ̈ܐ ܒܐܢܐ ܡܠܘܐ̈ܐ، ܩܕ ܚܕܟܐ ܒܘܫ ܡܚܦܛܝ ܒܐܘܐ ܡܠܘܐܐ ܕܥܩܒܬܐ، متابعة، ܩܪܝܬܐ ܝܠܗ ܩܐܠܝܗܝ، ܝܠܗ ܚܕ ܢܘܩܙܐ ܐܢܢܩܝܐ. ܣܢܝܩܬܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܗܠܒܬ. ܪܒܐ ܪܒܐ ܣܢܝܩܬܐ ܝܠܗ، ܘܐܢܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܦܝܫܢ مجبور ܐܢܐ ܡܚܒܪܢ ܩܐ ܐܢܫ̈ܢ. ܚܙܝ ܐܝܟܐ ܡܛܐ ܠܗ ܦܠܢ ܩܨܬ، ܗܘܚ ܡܘܡܬܠܗ ܦܠܢ ܕܘܟܬܐ، ܐܝ ܘܚܪܬܐ. ܝܥܢܝ ܦܝܫܢ مجبور ܐܡܪܢ ܡܫܕܪܘ ܠܝ، ܕܐܡܪܚ ܪܩ، ܝܥܢܝ ܡܘ ܘܪ ܕܘܟܬܐ ܗܘܐ، ܘܡܘܕ ܦܘܣܩܢܐ ܗܘܐ ܗܘܐ، ܡܘܕ تاريخ ܗܘܐ ܗܘܐ، ܣܝܩܘܡܐ ܗܘܐ ܗܘܐ، ܩܕ ܡܨܢ ܡܚܒܪܢ ܛܥܝܢ ܐܠܗ ܕܝܗ ܚܙܢ ܐܝܟܐ ܝܠܗ. ܝܥܢܝ ܐܘ ܡܢܕܝ ܝܠܗ ܣܢܝܩܬܐ ܩܕ ܗܘܐ ܠܢ ܐܢܫ̈ܐ ܐܙܠܝ ܒܪ ܫܘܠܐ. ܐܢ ܠܐ، على الأقل ܗܘܐ ܠܢ ܚܕܟܡܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܡܬܚܒ̈ܐ ܝܐ ܒܒܝܐ ܝܘܢ ܗܕܟܐ ܐܘܪܚܘܟ، ܚܫܬܘܟ، ܐܬܝܬܘܟ، ܟܟܚܘܟ، ܚܘܫ ܒܪ ܕܐܘ ܫܘܠܐ. ܗܕܟ ܝܠܗ. ܚܕ ܠܦܦܐ ܐܚܪܢܐ ܐܝܬܠܢ، ܟܕ ܝܠܗ ܥܡܢ نائب محافظ ܕܗܘܟ. ܩܡ ܕܡܫܢܚ ܠܡܗܓܝܬܐ ܐܘ ܣܘܘܕܐ ܒܚܕܟܡܐ ܢܘܩܙ̈ܐ ܓܘܢܝ̈ܐ. ܐܗܐ ܠܦܦܐ ܝܠܗ ܡܬܐ ܕܣܡܝܠܐ، ܦܝܪܡܐ ܕܣܡܝܠܐ، ܕܒܚ̈ܐ ܕܡܘܩܪܒ ܠܗ ܥܡܢ ܓܘ ܦܝܪܡܐ ܕܣܡܝܠܐ، ܘܡܠܘܐܐ ܝܠܗ ܡܝܩܪܬܐ، ܝܗܒܠܬܐ ܕܐܝܩܪܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܒܚ̈ܐ ܘܡܩܪܒܬܐ ܕܟܐܢܘܬܐ ܩܐܠܝܗܝ، ܝܥܢܝ ܐܡܪܚ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ إنصاف ضحايا مذبحة سميل، ܘܓܘܗ ܓܘܗ ܚܫܚܬܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܟܠܗ ܬܫܥܝܬܐ، ܐܝܟ ܟܠܗ ܐܬܪ̈ܘܬܐ، ܐܝܟ ܟܠܗ ܥܡܐ، ܚܕܐ ܩܝܡܬܐ، ܚܕ ܝܘܩܢܐ، ܚܕ نصب ܕܕܟܪܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܒܚ̈ܐ ܘܩܐ ܕܐܢܝ ܣܗܕ̈ܐ. ܒܐܗܐ ܠܦܦܐ ܡܐ ܡܨܬ ܡܢܗܪܬ؟ ܚܙܝ، ܐܢܐ ܐܝܬܠܝ ܚܕܐ ܗܝܡܢܘܬܐ، ܟܘ ܓܗܐ، ܟܘ ܐܢܫܐ ܠܐ ܣܦܪܬ ܕܝܗܒܠ ܠܘܟ ܙܕܩ̈ܐ. ܒܓܢܘܟ ܓܪܓ ܫܩܠܬ ܙܕܩ̈ܐ. ܓܪܓ ܫܩܠܬ ܙܕܩ̈ܐ. ܗܕܟ ܝܠܗ. ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܐܝܟ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܐ، ܐܝܟ ܢܘܓ̈ܐ ܘܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܢܝ ܕܒܚ̈ܐ ܕܣܡܝܠܐ، ܦܠܝܛܚ ܡܘܚܙܚ ܓܢܢ ܝܢ ܟܠܝܚ ܟܠܝܬܐ ܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܗܝ ܕܘܟܬܐ. ܟܠܝܐ ܚܕ ܨܘܡܐ، ܚܕ ܨܘܡܐ ܕܟܦܢܐ، ܩܐ ܬܪܝ ܝܘܡܬ̈ܐ، ܩܐ ܬܠܬܐ ܝܘܡܬ̈ܐ. ܐܝܬ ܚܕ ܓܗܐ ܥܒܝܕܚ ܠܗ ܗܘ ܫܘܠܐ؟ ܗܡܫܐ ܘܝܬܐ. ܡܛܠܒܐ، ܐܘܟܝ، ܐܢ ܐܝܐ ܝܠܗ ܩܨܬ. ܗܪ ܝܠܗ ܡܠܝܢܬܐ ܐܚܟܝ ܛܠܒܢ ܘܫܒܩܢ ܛܠܒܘܢܝ ܬܡܐ؟ ܠܐ، ܠܐ ܐܙܢ ܒܬܪܗܢ. ܝܠܗ ܩܨܬ ܠܐܟܐ. ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܥܒܝܕܐ ܚܕܐ ܬܪܡܝܬܐ ܒܐܘܪܚܐ ܪܘܫܡܝܬܐ ܡܢ قائمقامية، ܡܢ مجلس، ܕܐܡܪܚ ܡܘܬܒܐ ܕܗܘܦܪܟܝܐ، ܡܢ ܗܘܦܪܟܐ، ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܡܢ ܥܕܬܘܬ̈ܐ، ܡܟܘܦܫܐ ܫܡܢ̈ܐ ܘܬܘܩܝ ܘܡܘܩܪܒܐ ܒܚܕ ܦܨܠܐ رسمي ܐܘ ܡܢܕܝ. ܠܐ، ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܡܛܠܒܐ ܐܝܟ ܒܠܟܐ ܗܕܡ̈ܐ ܓܘ برلمان، ܝܢ ܚܕ ܓܗܐ ܐܝܟ ܗܕܡܐ ܚܕ ܬܡܝܐ ܓܘ ܡܘܬܒܐ ܕܗܘܦܪܟܝܐ، ܝܢ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܦܠܝܛܐ ܝܠܗ ܡܨܘܬܐ ܓܘ ܚܕ ܝܘܕܥܐ. ܐܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܠܝܢܬܐ. ܝܥܢܝ ܝܘܚ ܣܢܝܩܐ ܡܫܬܐܣܬܐ ܛܠܒܢ. ܓܪܓ ܡܫܬܐܣܚ ܠܗ، ܝܗܒܚ ܠܗ ܚܕ ܝܘܩܪܐ، ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ خاصة، ܩܕ ܐܘ ܐܙܚ ܒܬܪܗܢ. ܡܕܪܐ ܝܠܗ ܡܠܘܐܐ ܕܥܩܒܬܐ، متابعة. ܝܥܢܝ ܐܝܐ ܝܠܗ، ܘܗܡܘܢ ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܩܨܬ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ. ܝܥܢܝ ܐܕܝܘܡ ܐܝܬ ܒܠܟܐ ܡܓܪܘܒܢ ܗܕܝܐ ܚܕܟܡܐ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܝܬ ܠܝ ܩܐ ܬܡܐ ܘܠܐ ܒܥܝܢ ܦܪܣܢ ܠܗ ܕܘܙܘܬܐ ܓܘ ܝܘܕܥ̈ܐ، ܣܒܒ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܢܐ ܬܚܡܢܬܝ ܝܠܗ ܦܪܝܫܬܐ ܡܢ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܚܫܒܝ ܟܠ ܡܢܕܝ ܓܪܓ ܦܪܣܚ ܠܗ ܓܘ ܝܘܕܥܐ ܩܕܡ ܕܥܒܕܚ ܠܗ. ܐܢܐ ܠܐ، ܐܢܐ ܐܝܡܢ ܗܘܡܢܐ ܓܪܓ ܐܙܢ ܒܬܪ ܚܕܐ ܬܪܡܝܬܐ ܘܕܐܢܐ ܗܝܓܗ ܕܡܛܝܐ ܡܐܬܝܐ ܠܐܝܬܘܬܐ ܕܐܡܪܢ ܥܒܝܕ ܠܝ ܐܘ ܡܢܕܝ. ܒܘܬ ܕܐܘܐ ܡܠܘܐܐ، ܐܝܬܢ ܚܕܐ ܬܪܡܝܬܐ ܬܘܚܡܬܐ، ܚܕܐ ܡܓܪܒܬܐ ܬܘܚܡܬܐ، ܒܢܝܫܢ̈ܐ ܕܥܒܪ ܘܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ؟ ܗܠܒܬ، ܕܣܡܝܠܐ؟ ܐܝܟ ܣܡܝܠܐ، ܝܥܢܝ ܕܘܙܘܬܐ ܡܛܠܒܐ ܐܝܬ ܗܘܐ. ܒܣ ܐܝܟ ܬܪܡܝܬܐ ܐܝܬ، ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܚܙܝܐ. ܐܢܐ ܐܕܝܘܡ ܚܠܦ ܗܘܦܪܟܝܐ ܕܗܘܟ ܝܘܢ، ܠܐ ܝܘܢ ܚܙܝܐ ܚܕ ملف ܟܣܠܝ. ܝܥܢܝ ܡܘܬܒܐ ܩܕ ܐܝܬ ܗܕܟܐ ܬܪܡܝܬܐ. ܠܐ ܝܘܢ ܚܙܝܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܡܝܩܪܐ ܫܡܥܘܢ ܫܠܝܡܘܢ، ܚܠܦ ܗܘܦܪܟܐ ܕܕܗܘܟ، ܒܫܩܠܚ ܚܕ ܦܨܘܠܐ ܟܪܝܐ، ܐܚܢܢ دقيقة قليلة ܕܥܒܪܘܢ، ܡܗܘܓܐ ܠܢ ܚܕܟܡܐ ܢܘܩܙ̈ܐ ܐܣܝܪ̈ܐ ܒܡܫܬܐܠܢܘܬܘܟ ܡܕܒܪܢܝܬܐ. ܒܬܪ ܦܨܘܠܐ ܒܗܘܐ ܠܢ ܚܕܟܡܐ ܠܦܦ̈ܐ ܘܢܘܩܙ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܓܘܢܝ̈ܐ، ܒܣܣܐ ܫܩܠܚ ܚܕ ܦܨܘܠܐ. ܚܙܝܢ̈ܐ ܚܒܝ̈ܒܐ، ܚܕܐ ܡܢܝܚܬܐ ܟܪܝܬܐ ܘܡܕܪܐ ܒܬ ܕܥܪܚ ܠܘܟܘܢ ܒܬܪ ܗܕܟ. ܡܕܪܐ ܕܥܪܚ ܥܡܘܟܘܢ، ܚܙܝܢ̈ܐ ܚܒܝ̈ܒܐ، ܠܬܡܡܬܐ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܝܠܢܝܐ، ܟܕ ܐܪܚܢ ܝܠܗ ܚܠܦ ܗܘܦܪܟܝܐ ܕܢܘܗܕܪܐ ܕܗܘܟ، ܡܝܩܪܐ ܫܡܥܘܢ ܫܠܝܡܘܢ. ܒܣܗܡܐ ܩܕܡܝܐ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܡܗܘܓܐ ܠܢ ܚܕܟܡܐ ܢܘܩܙ̈ܐ ܐܣܝܪ̈ܐ ܒܡܫܬܐܠܢܘܬܐ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ ܐܝܟ ܚܠܦ ܗܘܦܪܟܐ ܕܕܗܘܟ، نائب محافظ دهوك. ܛܒܬܐ ܝܠܗ ܒܣܗܡܐ ܕܬܪܝ ܕܚܠܩܬܐ ܗܘܐ ܠܢ ܣܘܕܐ ܒܘܬ ܚܕܟܡܐ ܢܘܩܙ̈ܐ ܓܘܢܝ̈ܐ ܕܝܠܗ ܐܣܝܪ̈ܐ ܒܥܡܢ. ܘܡܢ ܕܐܢܝ ܢܘܩܙ̈ܐ، ܡܐ ܝܠܗ ܡܛܝܡܢܬܘܟ ܠܐܝܟܢܝܘܬܐ ܕܥܡܢ ܟܠܕܝܐ ܣܘܪܝܝܐ ܐܬܘܪܝܐ ܓܘܢܐܝܬ، ܐܢ ܥܠ ܫܘܝܐ ܕܐܩܠܝܡܐ ܐܘ ܥܠ ܫܘܝܐ ܕܐܬܪܐ ܟܠܗ، ܒܐܗܐ ܡܬܚܐ ܕܥܒܪܗ ܘܬܚܒܐܝܬ تحديداً ܡܢ ܫܘܚܠܦܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܒܫܢܬܐ 2003 ܘܡܦܠܬܐ ܕܛܟܣܐ ܕܝܟܬܬܘܪܝܐ، ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܡܫܩܠܐ ܕܐܬܐ ܠܗܘܢ ܚܕ ܒܬܪ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ ܓܘ ܐܬܪܐ. ܐܟܐ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ ܚܕܐ ܗܡܙܡܬܐ ܕܡܪܝ ܢܪܣܝ ܒܠܟܐ ܕܐܡܝܪܐ ܠܗ ܩܕܡ 1600 ܫܢ̈ܐ. ܡܪܝ ܢܪܣܝ ܟܢܪܐ ܕܪܘܚܐ ܐܘܐ ܥܬܝܩܐ. ܩܕܡ 1600 ܫܢ̈ܐ ܡܪܝ ܢܪܣܝ ܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܣܘܪܝܝܐ ܥܡܐ ܚܣܘܡܐ ܠܐ ܡܛܟܣܐ. ܝܥܢܝ ܠܐܟܐ ܐܢ ܐܬܚ ܚܙܚ ܡܪܥܐ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܕܝܗܘܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܓܘܗ ܕܝܗ ܘܡܪܥܐ ܕܐܕܝܘܡ ܗܪ ܝܠܗ ܗܘ ܡܪܥܐ. ܝܗܘܐ. ܠܐ ܡܛܟܣ. ܠܐ ܡܛܟܣܢܘܬܐ ܐܝܟ ܥܡܐ ܘܚܣܘܡܐ ܚܕ ܠܗܘ ܐܚܪܢܐ. حسود ܚܕ ܠܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܝܥܢܝ، ܐܢ ܚܕ ܡܛܐ ܠܗ ܠܚܕ ܕܪܓܐ، ܠܐ ܡܓܪܒܚ ܡܗܝܪܚ ܠܗ، ܡܓܪܒܚ ܫܡܛܚ ܠܗ. ܐܢ ܚܕ ܚܙܐ ܠܢ ܗܘܐ ܠܗ ܢܨܝܚܐ، ܡܓܪܒܚ ܬܒܪܚ ܐܠܗ ܕܝܗ ܒܚܕ ܦܨܠܐ ܐܚܪܢܐ. ܐܢ ܚܕ ܐܝܬ ܠܗ ܚܕ ܬܪܡܝܬܐ، ܡܓܪܒܚ ܟܠ ܦܨܠܐ ܗܝ ܬܪܡܝܬܐ ܕܝܗ ܩܕ ܠܐ ܡܛܐ ܠܗ ܠܕܘܟܬܐ ܕܝܗ. ܦܐ ܐܝܐ ܚܣܡܘܬܐ ܘܐܝܐ ܠܐ ܡܛܟܣܢܘܬܐ، ܐܝ ܝܠܗ ܫܒܩܠܢ ܩܕ ܗܕܟܐ ܗܡܫܐ ܝܘܚ ܒܘܪܒܙܐ ܘܢܚܝܠܐ، ܘܢܚܝܠܐ ܝܥܢܝ ܓܘ ܡܨܢ ܐܡܪܢ ܕܠܐ ܚܝܠܐ. ܦܐ ܐܘܐ ܡܢܕܝ ܐܢ ܠܐ ܕܥܪܚ ܫܪܚ ܠܗ ܓܘ ܓܢܢ، ܝܬܒܚ ܓܫܩܚ ܒܥܝܢܐ ܕܡܨܚ ܐܡܪܚ ܨܚܨܝܬܐ، ܒܥܝܢܐ ܕنقد، ܓܫܩܚ ܠܓܢܢ، ܐܝܟܐ ܝܘܚ ܢܨܝܚ̈ܐ ܘܐܝܟܐ ܠܐ ܝܘܚ ܢܨܝܚ̈ܐ. ܕܐܟܝ ܓܪܓ ܫܪܚ ܠܗ ܐܢܐ ܩܛܪ̈ܐ ܕܐܝܬܠܢ ܘܡܘܕܝ ܦܨܠܐ ܡܨܚ ܦܝܕܚ ܠܕܐܢܐ ܥܣܩܘܝܬ̈ܐ، ܠܕܐܢܐ ܬܪܩܠܝܬ̈ܐ ܕܝܠܗ ܩܡ ܥܩܠܢ. ܦܐ ܐܘ ܡܢܕܝ ܐܢܐ ܚܫܒܢ ܝܠܗ ܡܢܕܝ ܓܘ ܬܚܡܢܬܐ، ܣܢܝܩܐ ܝܠܗ ܠܬܚܡܢܬܐ ܙܘܕܐ ܠܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ. ܟܠ ܒܪܢܫܐ ܓܪܓ ܝܬܒ ܓܫܩ ܠܓܢܗ ܕܝܗ ܐܝܟ ܦܪܨܘܦܐ. ܚܪܬܐ ܓܫܩܚ ܐܝܟ، ܐܢ ܓܒܚ ܐܝܟ ܓܒܐ، ܐܢ ܥܕܬܚ ܐܝܟ ܥܕܬܐ، ܐܢ ܡܬܚ ܐܝܟ ܡܬܐ، ܐܢ ܡܕܝܢܬܚ ܐܝܟ ܡܕܝܢܬܐ، ܐܢ ܥܫܝܪܬܚ ܐܝܟ ܥܫܝܪܬܐ. ܒܕܐܘ ܦܨܠܐ ܗܝܓܗ ܡܨܚ ܗܘܐ ܠܢ ܦܣܘܥܝܬ̈ܐ ܒܘܫ ܢܨܝܚ̈ܐ. ܐܘܐ ܢܘܩܙܐ ܡܝܩܪܐ ܫܡܥܘܢ ܐܡܪܝ ܝܠܗ ܚܕ ܢܘܩܙܐ ܝܬܝܐ، ܝܥܢܝ ذاتي، ܘܫܪܪܐ ܝܠܗ، ܐܢܫܐ ܠܐ ܡܨܐ ܣܪܘ ܠܗ، ܘܒܪܝܢܬܐ ܝܠܗ ܕܗܘܐ ܟܣ ܪܒܐ ܡܢ ܥܡܐ، ܪܒܐ ܡܢ ܛܝܦܐ، ܘܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܕܐܝܬܢ ܢܘܩܙ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܒܠܟܐ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܚ ܠܒܕܪ ܡܢ ܨܒܝܢܐ ܕܥܡܢ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܚܕܪ̈ܘܢܐ، ܡܢ ܡܚܕܘܪܐ، بيئة ܕܝܠܗ ܚܕܪ̈ܘܢܐ، ܡܢ ܢܡܘܣܐ، دستور، ܡܢ ܩܢܘܢ̈ܐ، ܡܢ ܫܘܠܛܢ̈ܐ، ܡܢ ܚܘܟܡܐ ܕܐܬܝ ܚܕ ܒܬܪ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܚܫܒܢ ܐܦ ܐܢܐ ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܚܕܐ ܡܥܒܕܢܘܬܐ. ܗܠܒܬ ܐܝܬ ܠܗ ܡܥܒܕܢܘܬܐ ܟܠܗ ܐܢܐ. ܐܢܐ ܠܐ ܒܥܝܢ ܥܒܪܢ ܓܘ ܚܕܟܡܐ ܢܘܩܙ̈ܐ، ܒܠܟܐ ܕܝܠܗ ܐܣܝܪ̈ܐ ܒܬܫܥܝܬܐ. ܝܥܢܝ ܐܣܝܪ̈ܐ ܒܬܫܥܝܬܐ ܘܓܠܛܐ ܕܬܫܥܝܬܐ. ܝܥܢܝ ܓܠܛܐ ܕܬܫܥܝܬܐ ܕܝܠܗ ܪܫ ܕܚܕܕܐ ܗܘܝܐ، ܒܠܟܐ ܕܐܢܝ ܝܠܗ ܡܡܛܠܢ ܗܠ ܠܚܡܐ ܕܐܕܝܘܡ. ܐܝܓܗ ܕܟܪܝ 1400 ܫܢ̈ܐ، ܓܪܓ ܬܚܡܢܚ ܚܕܟܡܐ ܨܦܝܝ ܩܡܘ 1400 ܫܢ̈ܐ. ܚܕܟܐ ܓܫܩܚ ܐܠܗ ܕܝܗ، ܩܡܘ 1400 ܫܢ̈ܐ. ܡܢ 1400 ܫܢ̈ܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܗܘܝܐ؟ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܗܘܝܐ ܓܘ ܕܐܝܐ ܦܢܝܬܐ؟ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܥܡܢ ܦܝܫܐ ܬܪܝ ܘܬܠܬܐ ܘܐܪܒܥܐ ܘܚܡܫܐ ܥܡ̈ܐ؟ ܕܐܟܝ ܝܘܚ ܦܝܫܐ ܕܫܡܢ̈ܐ ܩܐ ܕܚܕܕܐ؟ ܕܐܟܝ ܝܘܚ ܚܠܝܩܐ ܬܘܕܝܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ؟ ܐܝ ܓܪܓ ܬܚܡܢܚ ܒܕܝܗ ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ، ܐܝܓܗ ܕܝܘܚ ܚܕ ܓܒܐ، ܩܡܘ ܝܘܚ ܦܝܫܐ ܬܪܝ ܓܒ̈ܐ؟ ܚܕ ܓܒܐ ܪܒܐ ܒܠܟܐ ܬܐܡܪܚ ܝܗܘܐ ܢܨܝܚܐ ܘܨܦܝܝ، ܩܡܘ ܦܝܫܢ ܬܪܝ؟ ܝܘܚ ܚܕ ܫܘܬܐܣܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܩܡܘ ܦܝܫܢ ܬܪܝ؟ ܝܘܚ ܚܕܐ ܥܕܬܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܩܡܘ ܦܝܫܢ ܬܪܝ؟ ܐܦ ܠܘ ܐܝܬ ܣܓܝܐܢܝܘܬܐ، ܐܡܪܝ تعددية ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܛܒܐ ܠܦܘܬ ܕܝܡܘܩܪܛܝܘܬܐ، ܠܐ ܝܢ ܒܣ ܥܕܬܐ تحديداً، ܐܝܢܐ ܐܝܟ ܓܒ̈ܐ ܘܫܘܬܐܣ̈ܐ. ܐܦ ܠܐ ܝܘܢ ܡܝܩܪܐ ܪܒܝ ܫܡܥܘܢ ܡܢ ܡܙܝܕܬܐ ܕܠܐ ܚܕ ܝܘܬܪܢܐ، ܐܝܢܐ ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܐܡܪܝ تعددية مطلوبة ܝܠܗ، ܐܝܬ ܓܘܗ ܒܬ ܗܘܐ ܡܘܪܝܐ، ܟܠ ܚܕ ܡܓܪܒ ܡܩܪܒ ܗܘ ܡܢܕܝ ܒܘܫ ܛܒܐ ܩܐ ܥܡܐ، ܝܥܢܝ ܐܦ ܗܘ ܝܠܗ ܚܕ ܡܠܘܐܐ. تعددية ܝܠܗ ܪܒܐ ܢܨܝܚܬܐ، ܐܝܓܗ ܕܗܘܝܐ ܒܢܝܬܐ ܠܚܕܟܡܐ ܐܣ̈ܐ. ܐܢܝ ܐܣ̈ܐ ܝܠܗ ܡܘܕܝ؟ ܐܝܬ ܚܕܐ ܬܢܝܬܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡܬܐ ܕعلي الوردي، ܝܐܡܪ ܓܒ̈ܐ ܦܘܠܝܛܝܩܝ̈ܐ ܓܪܓ ܗܘܝ، ܝܕܘܥܐ ܕܝܘܠܦܢ ܢܦܫܐ ܥܝܪܩܝܐ ܝܕܝܥܐ، علي الوردي، ܓܪܓ ܗܘܝ ܒܬܪܝ ܦܨܠ̈ܐ، ܐܝܟ ܬܪܝ ܐܩܠܬ̈ܐ، ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܝܐܡܪ ܠܗ محافظين، ܘܐܚܪܢܐ تقدميين. ܣܒܒ ܐܝܟ ܦܣܘܥܝܬܐ ܕܒܪܢܫܐ، ܣܢܝܩܬܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܦܣܘܥܬܐ ܓܪܓ ܟܠܝܐ، ܐܚܪܬܐ ܓܘܓܐ. ܚܪܬܐ ܐܚܪܬܐ ܟܠܝܐ، ܐܝ ܕܒܬܪ ܡܢܗ ܓܘܓܐ ܩܕ ܐܙܠ ܠܩܕܡܐ. ܐܦ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ، ܐܦ ܦܝܠܣܘܦ̈ܐ، ܐܦ أيديولوجيات ܝܠܗ ܗܕܟܐ. ܠܐ ܐܚܟܝ ܦܝܫܚ ܪܒܐ ܩܕ ܦܝܫܚ ܪܒܐ. ܐܡܝܪ ܗܘܐ ܠܗ ܓܘ ܚܕ ܡܢ ܡܘܪ̈ܝܐ ܝܢ مسرحيات غوار الطرشة، ܕܐܡܪܚ دريد لحام، ܐܡܪ، ܐܝܢܐ ܠܒܢܢ ܦܝܫܐ ܬܠܬܐ ܘܝܡܢ ܦܝܫܐ ܬܪܝ ܘ ܘܣܘܕܢ ܬܪܝ، ܘܐܡܝܪܗ ܩܡܘ؟ ܐܡܝܪܗ ܩܕ ܙܝܕܝ ܩܠܢ ܓܘ أمم متحدة. ܦܐܚܢܝ ܒܣ ܩܕ ܙܝܕܝ ܫܡܢ̈ܐ ܕܓܒ̈ܐ ܕܝܢ ܓܘ انتخابات. ܣܘܟܠܐ ܟܘܡܝܕܝܐ. ܟܐ ܣܘܟܠܐ ܝܠܗ ܬܡܐ. ܝܠܗ، ܐܝܓܗ ܕܝܘܚ ܚܠܩܐ ܓܒܐ ܚܕܬܐ، ܗܘ ܓܒܐ ܚܕܬܐ ܓܪܓ ܗܘܐ ܠܗ ܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܠܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܐܘ ܓܒܐ ܥܬܝܩܐ. ܩܕ ܐܢ ܦܪ̈ܨܘܦܐ، ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܠܐ ܝܠܗ ܩܢܝܐ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܕܐܘܐ ܓܒܐ ܥܬܝܩܐ، ܩܕ ܥܒܪܝ ܓܘ ܕܐܘ ܓܒܐ ܚܕܬܐ. ܐܘܐ ܝܠܗ ܝܥܢܝ، ܡܨܢ ܐܡܪܢ، هدف، ܝܢ ܢܝܫܐ ܕܥܒܕܬܐ ܓܒ̈ܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܥܒܕܬܐ ܓܒ̈ܐ ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܪܙܝ ܠܪܒܝ ܫܠܝܡܘܢ ܕܥܒܕܢ ܚܕ ܓܒܐ ܐܚܪܢܐ. ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܪܙܝ ܠܦܠܢ ܕܥܒܕܢ ܚܕ ܓܒܐ ܐܚܪܢܐ. ܐܟܐ ܠܐ، ܐܝܐ ܙܘܕܐ، ܡܨܢ ܐܡܪܢ ܚܕ ܫܘܬܐܣܐ، ܐܝܐ ܝܠܗ ܛܠܒܬܐ ܕܚܕ ܫܘܬܐܣܐ. ܣܒܒ ܝܠܗ ܗܪ ܐܢ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ، ܝܠܗ ܗܪ ܐܢ ܦܪ̈ܨܘܦܐ، ܝܠܗ ܗܪ ܐܢ ܚܙܝܬ̈ܐ، ܝܠܗ ܗܪ ܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܒܥܝ ܡܛܝ ܐܠܗܢ، ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ. ܫܘܬܐܣܐ ܚܕܬܐ، ܐܢ ܡܨܐ ܠܗ ܡܩܪܒ ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ، ܐܢ ܡܨܐ ܠܗ ܬܡܡ ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ، ܐܢ ܡܨܐ ܠܗ ܗܘܐ ܦܥܘܠܐ ܓܘ ܚܩܠܐ ܚܕܬܐ، ܛܒܬܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܨܝܐ ܕܩܕܡ ܡܢܗ ܥܒܕ. ܐܢ ܠܐ ܡܨܐ ܠܗ، ܝܥܢܝ، ܠܝܬ ܗܘܐ، ܠܐ ܡܩܪܒ ܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ. ܠܐ ܡܩܪܒ ܠܗ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܣܢܝܩܬܐ ܠܕܐܝ. ܨܦܝܝ ܡܝܩܪܐ ܫܡܥܘܢ ܫܠܝܡܘܢ، ܕܝܪܢ ܘܐܡܪܢ ܘܩܡ ܡܕܟܪܢ ܗܘܐ ܠܗ ܒܣܗܡܐ ܩܕܡܝܐ، ܐܝܟ ܡܚܦܛܢܐ ܐܘܡܬܢܝܐ، ܝܘܬ ܦܥܘܠܐ ܘܥܒܘܕܐ ܓܘ ܚܩܠܐ ܣܝܣܝܐ، ܘܐܢܐ ܢܘܩܙ̈ܐ ܕܡܘܢܗܪܐ ܠܘܟ ܒܘܬ ܐܝܟܢܘܬܐ ܕܥܡܢ ܘܣܗܡܐ ܙܘܕܐ، ܝܥܢܝ ܚܬܘܬܐ ܝܘܬ ܒܘܫ تركيز ܥܒܕܬ إنه ܐܚܢܢ ܓܢܢ ܒܓܢܢ ܓܪܓ ܗܘܚ ܡܨܝܢ̈ܐ ܩܕ ܐܝܟܢܘܬܢ ܬܗܘܐ ܒܘܫ ܛܒܬܐ. ܡܘܝܐ ܠܘܟ ܠܥܝܢܝ ܚܕ ܡܠܘܐܐ ܓܘ ܟܠ ܦܪܣܬ ܐܘܡܬܢܝܬܐ ܕܗܘܝܐ ܫܢܬܐ ܐܝܬ ܝܕܥܬ ܐܝܬܠܢ ܚܕܟܡܐ ܦܘܪ̈ܣܐ، مناسبات، 1 ܒܢܝܣܢ ܪܫ ܫܢܬܐ ܒܒܠܝܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܚܕܬܐ، 7 ܒܐܒ ܝܘܡܐ ܕܣܗܕܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܣܗܕܐ ܕܥܡܢ ܓܘܢܐܝܬ ܐܡܪܚ. ܟܐ ܚܙܚ ܘܟܐ ܩܪܚ ܘܟܐ ܫܡܥܚ ܓܘ ܒܘܝܢ̈ܐ ܕܦܝܫܝ ܢܦܝܩ̈ܐ ܡܢ ܓܒ̈ܐ، ܡܢ ܫܘܬܐܣ̈ܐ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ، ܘܥܕܢܐ ܐܚܪܝܐ ܐܦ ܡܢ ܪܫܢܘܬܐ ܕܥܕܬܐ، ܪ̈ܫܢܘܬܐ ܥܕܬܢܝ̈ܐ، ܩܪܝܬܐ ܩܐ ܚܘܝܕܐ. ܚܝܕܘܢ ܟܠܝܬܘܟܘܢ، ܚܝܕܘܢ ܡܨܝܬܘܟܘܢ، ܚܝܕܘܢ ܩܠܘܟܘܢ، ܟܡܐ ܕܡܚܝܕܚ ܩܕ ܒܘܫ ܡܨܚ ܡܛܚ. ܚܕܐ ܩܪܝܬܐ ܪܒܐ ܒܣܡܬܐ ܝܠܗ، ܫܡܝܬܐ ܝܠܗ، سامية ܘܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ. ܐܚܟܝ ܠܐ ܝܘܚ ܚܙܝܐ ܚܕܐ ܬܡܡܬܐ، ܚܕܐ ܓܫܡܢܬܐ ܗܪ ܡܢ ܕܐܢܝ ܓܒ̈ܐ، ܝܢ ܐܡܪܚ ܡܢ ܕܐܢܝ ܫܘܬܐܣ̈ܐ، ܝܢ ܡܢ ܕܐܢܝ ܓܒܢ̈ܐ ܕܒܩܪܝܐ ܝܢܐ ܩܐ ܚܘܝܕܐ. ܠܐ ܝܠܗ، ܥܡܢ ܠܐ ܝܠܗ ܚܙܝܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܥܠ ܐܪܥܐ ܒܐܗܐ ܡܠܘܐܐ. ܗܠܒܬ ܐܝܐ ܐܣܝܪܬܐ ܝܠܗ ܒܚܕ ܬܚܡܢܬܐ، ܐܝ ܝܠܗ ܓܘ ܟܠ ܒܪ ܐܘܝܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܟܠ اتفاق، ܐܝܬ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܐܝܬ ܩܢܝܬܐ ܘܐܝܬ ܝܗܒܠܬܐ. ܝܥܢܝ ܓܪܓ ܝܗܒܬ ܘܫܩܠܬ. ܐܢ ܗܡܫܐ ܬܚܡܢܬܐ ܗܘܝܐ ܟܡܐ ܒܫܩܠܢ، ܠܐ ܟܡܐ ܒܝܗܒܢ، ܐܚܟܝ ܡܨܘܬܚ شعارات ܒܣ ܟܠ ܚܕ ܗܘܐ ܓܫܘܩܐ، ܐܢܐ ܟܡܐ ܒܫܩܠܢ، ܟܡܐ ܒܩܪܡܢ. ܐܝܢܐ ܝܠܗ ܚܣܪܐ ܕܝܝ ܒܘܫ ܪܒܬܐ ܡܢ ܩܪܡܬܝ، ܝܢ ܗܪ ܐܢ ܐܝܬ ܠܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܙܘܠܐ ܪܒܐ ܚܣܪܐ ܠܐ ܥܒܕܢ ܠܗ. فإذا ܐܟܐ ܝܗܘܝܐ، ܐܝ ܗܡܙܡܝܬ̈ܐ ܕܝܘܚ ܡܗܡܙܘܡܐ ܠܗ، ܡܣ ܗܡܙܘܡܚ ܠܗ، ܠܐ ܝܘܚ ܡܬܘܒܐ ܒܪܩܘܒܠ ܕܝܗ، ܐܢܐ ܟܡܐ ܒܝܗܒܢ ܩܕ ܡܛܢ ܠܗܘ ܡܢܕܝ. ܐܚܟܝ ܬܚܡܘܢ ܐܢܐ ܟܡܐ ܒܫܩܠܢ. ܝܥܢܝ، ܐܝܐ ܕܝܪܚ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܢܢ ܕܝܐ ܟܬܒܢ ܘܬܚܡܢܢܐ ܓܘܪܐ ܥܠܝ ܠܘܪܕܝ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܪܒܐ ܡܢ ܬܦܩܝܬ̈ܐ ܕܬܦܩܝ ܗܘܘ ܗܝܓܗ ܐܝܟ ܚܘܝܕܐ ܡܘܫܠܡܢ̈ܐ، ܟܠ ܚܕ ܐܡܪ ܗܘܐ ܐܢܐ ܐܡܝܪܝ ܟܠ ܡܢܕܝ. ܒܣ ܐܦ ܚܕ ܠܐ ܐܬܐ ܠܗ ܒܬܪܝ. ܐܦ ܐܘ ܐܚܪܢܐ، ܐܘ ܕܗܪ ܡܨܦܠܗ ܘܡܝܡܢܗ ܕܐܡܪܚ ܐܢ، ܗܝܓܗ ܐܦ ܐܬܘ̈ܬܢ ܗܕܟ، ܐܦ ܓܒ̈ܢ ܗܕܟ، ܡܨܦܠܗ ܘܡܝܡܢܗ. ܐܢܐ ܐܡܝܪܝ ܟܠ ܡܢܕܝ ܣܒܒ ܕܐܝܡܢ ܚܫܒܢ ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܐܬܝ ܒܬܪܝ. ܠܐ ܝܘܢ ܡܘܬܒܐ ܓܘ ܬܚܡܢܬܝ ܚܕ ܝܘܡܐ ܐܢܐ ܕܐܙܠܢ. ܗܡܫܐ ܓܪܓ ܒܪܢܫ̈ܐ، ܐܢܝ ܓܪܓ ܐܬܝ ܒܬܪܝ. ܐܢܐ ܝܘܢ ܐܘ ܕܘܙ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܒܘܫ ܫܪܝܪܐ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܒܘܫ ܩܕܡܝܐ، ܓܪܓ ܟܠܗ ܐܬܝ ܒܬܪܝ. ܐܢܐ ܩܡ ܐܡܪܢ ܕܘܙܘܬܐ ܐܠܗܢ. ܐܢܝ ܠܐ ܐܬܐ ܠܗ ܒܬܪܝ. ܒܣ ܠܐ ܝܘܢ ܓܫܘܩܐ ܩܕ ܒܠܟܐ ܕܗܝ ܕܘܙܘܬܐ، ܗܝ ܫܪܝܪܘܬܐ ܕܝܘܢ ܚܙܝܐ ܠܗ ܒܥܝܢܝ، ܠܐ ܝܠܗ ܗܪ ܗܝ ܕܘܙܘܬܐ ܗܝ ܫܪܝܪܘܬܐ ܕܝܠܗ ܚܙܝܐ ܠܗ ܗܘ ܐܚܪܢܐ ܒܥܝܢܐ ܕܝܗ. ܝܠܗ ܦܪܝܫܬܐ. ܐܢ ܪܢܓܐ ܕܝܘܢ ܚܙܝܐ ܠܗ ܐܢܐ ܣܡܘܩܐ ܘܟܣܟܐ ܘܡܝܠܢܐ، ܒܠܟܐ ܕܗܘ ܚܙܝܐ ܠܗ ܒܚܕܟܡܐ ܪܢܓܐ ܐܚܪܢܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܒܘܫ ܣܛܝܢ ܕܐܢܐ ܚܙܝܐ ܠܗ. ܦܐ ܗܝ ܬܚܡܢܬܐ، ܕܚܙܝܬܐ ܕܬܚܡܢܬܐ ܕمقابل ܕܝܢ ܚܫܠܬ ܠܢ. ܚܙܢ ܠܗ ܕܘܢܝܐ ܒܥܝܢܐ ܕܓܢܝ. ܠܐ ܡܨܢ ܬܚܡܢܢ ܩܕ ܚܙܢ ܠܗ ܕܘܢܝܐ ܒܥܝܢܐ ܕمقابل ܕܝܝ، ܒܥܝܢܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܦܐ ܚܕ ܒܨܘܪܘܬܐ ܝܠܗ ܐܝܐ ܓܘܢ. ܗܝܓܗ ܐܝܡܢ ܓܫܩܚ ܠܓܢܢ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܒܕܗܝ ܥܝܢܐ ܕܐܡܪܢ ܐܝܟ نقد، ܡܨܚ ܡܕܥܪܚ ܠܗ حساب ܕܝܢ، ܚܪܬܐ ܠܐ ܓܫܩܚ ܐܚܟܝ ܡܘ ܒܩܪܡܢ. ܡܘ ܒܩܪܡܝ ܫܒܘܩ ܫܒܘܩ ܗܘܝܐ. ܐܝܟ ܐܘܡܬܐ ܡܘ ܒܩܪܡܐ، ܐܝܟ ܕܥܬܝܕ، ܐܝܟ ܒܢܘܢ̈ܢ، ܐܝܟ ܢܘܓ̈ܢ، ܐܢܝ ܡܘ ܒܩܪܡܝ. ܐܢܝ ܐܝܟܐ ܒܬ ܗܘܝ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܡܝܩܪܐ ܫܡܥܘܢ، ܪܒܐ ܡܢ ܢܘܩܙ̈ܐ ܕܟܝܪܝ ܠܘܟ ܕܘܙܘܬܐ ܝܗܘܐ ܡܪܝܡܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ سلبية، ܐܚܟܝ ܫܪܪܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܡܨܚ ܣܪܒܚ ܠܗ، ܐܗܐ ܝܠܗ واقع حال ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ. ܠܝܬ ܚܕܟܡܐ ܢܘܩܙ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܡܣܝܡܢ̈ܐ، إيجابية، ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܩܠܐ ܕܐܝܟܢܘܬܐ ܕܥܡܢ ܒܚܙܝܐ ܡܨܝܢܬܐ ܝܠܗ ܕܒܢܚ ܐܠܝܗܝ؟ ܗܡܫܐ ܐܝܬ. ܝܥܢܝ، ܟܘ ܓܗܐ، ܝܥܢܝ، ܝܐ ܐܡܪܝ ܚܕ ܡܬܠܐ ܒܥܪܒܝܐ ܕܐ خليت قلبت، ܝܥܢܝ ܟܘ ܓܗܐ ܠܐ ܓܫܩܚ ܠܦܠܓܐ ܕܗܘ ܓܠܣܐ ܕܡܝ̈ܐ ܕܝܠܗ ܣܦܝܩܐ، أكيد ܗܘ ܦܠܓܐ ܐܚܪܢܐ ܝܠܗ ܡܝ̈ܐ ܓܗ̈ܐ ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܓܫܩܚ ܠܗܘ ܦܠܓܐ ܕܟܣܐ ܕܝܠܗ ܡܠܝܐ. ܟܣܐ ܕܝܠܗ ܦܠܓܐ. ܗܠܒܬ ܐܘܐ ܐܝܬܠܝܬܐ ܝܠܗ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܐܢܐ ܒܠܟܐ ܕܡܢܕܝܢ̈ܐ ܓܘ ܐܝܟܢܝܘܬܐ ܕܝܠܗ ܗܘܝܐ ܐܝܟ ܓܒ̈ܐ ܒܐܢܐ ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ، ܐܝܓܗ ܬܦܩܢ ܗܘܐ ܓܘܢܩ̈ܐ، خاصة ܕܝܕܥܢ ܗܘܐ ܚܕ ܐܚܘܢܐ، ܚܕ ܒܪܘܢܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܓܘ ܕܐܘܐ ܓܒܐ، ܘܚܕ ܒܒܐ ܓܘ ܕܐܘܐ ܓܒܐ، ܘܚܕ ܐܚܘܢܐ ܐܚܪܢܐ ܓܘ ܕܐ ܓܒܐ ܐܚܪܢܐ، ܒܒܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܓܒܐ ܐܚܪܢܐ. ܐܡܪܢ ܐܚܬܘܢ ܐܝܟ ܓܘܢܩ̈ܐ، ܟܘ ܓܗܐ ܠܐ ܓܫܩܝܬܘܢ ܚܕ ܠܗܘ ܐܚܪܢܐ ܗܘ ܡܘ ܓܒܐ، ܗܘ ܡܘ ܓܒܐ. ܐܚܬܘܢ ܓܘܢܩ̈ܐ ܓܫܩܘ ܠܚܕܕܐ ܐܝܟ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܐ. ܒܠܟܐ ܕܐܚܢܢ ܐܝܬ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܥܒܝܕܚ ܠܗ ܓܠܛܐ ܐܚܬܘܢ ܠܐ ܥܒܕܝܬܘܢ ܠܗ. ܒܠܟܐ ܕܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܢܢ ܠܐ ܝܘܚ ܡܨܝܐ ܕܥܒܕܚ ܠܗ ܐܚܬܘܢ ܓܪܓ ܥܒܕܝܬܘܢ ܠܗ. ܐܚܬܘܢ ܓܪܓ ܓܫܩܝܬܘܢ ܒܚܕܐ ܓܫܩܬܐ ܐܚܪܬܐ ܒܘܫ ܓܘܪܬܐ. ܐܝ ܕܝܠܗ ܐܝܟ ܐܘܡܬܐ ܡܘ ܡܨܝܬܘܢ ܥܒܕܝܬܘܢ. ܠܐ ܐܝܟ ܓܒ̈ܐ. ܓܒ̈ܐ ܚܕܐ رسالة ܐܝܬ ܠܗ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܚܕܐ ܡܬܚܐ ܐܝܬ ܠܗ ܒܓܘ ܓܒܐ ܕܝܗ، ܚܪܬܐ ܒܠܟܐ ܕܡܨܐ ܡܟܡܠ ܠܗ ܐܘܪܚܐ، ܒܠܟܐ ܕܠܐ ܡܨܐ ܡܟܡܠ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܕܐܬܐ ܚܕ جيل ܐܚܪܢܐ ܩܐܡ. ܦܐ ܗܘ جيل ܚܕܬܐ ܡܢ ܚܕ ܒܠܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܠܗ ܚܕ ܚܙܝܬܐ ܚܕܟܐ ܒܘܫ ܪܘܝܚܬܐ ܐܝܟ ܓܒ̈ܐ سياسية، ܘܡܢ ܚܕ ܒܠܐ ܐܚܪܢܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܝܠܗ ܕܝܠܗ ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܚܕ program ܓܘ ܬܒܝܠ ܟܠܗ، ܡܓܪܘܒܐ ܝܠܗ ܡܩܡܝ ܠܢ ܚܕ جيل ܠܐ ܝܠܝܦܐ، ܕܠܐ ܝܘܠܦܢܐ، ܡܒܠܘܓܐ ܝܠܗ ܒܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܩܕ ܗܡܫܐ ܡܘܚܐ ܕܝܗ ܗܘܐ ܬܡܐ، ܕܠܐ ܓܫܩ ܠܓܢܗ ܕܝܗ ܐܝܟ ܒܪܢܫܐ. ܓܫܩ ܓܢܗ ܕܝܗ ܐܚܟܝ ܚܕ آلة، ܐܟܠ ܘܫܬܐ ܘܕܡܟ ܘܚܡܠ ܘܒܣ. ܘܗܠܒܬ ܐܝܐ ܠܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܡܨܚ ܐܡܪܚ مشكلة ܕܝܢ، ܝܥܢܝ ܐܚܟܝ ܐܝܟ ܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܐܝܢܐ ܝܠܗ مشكلة ܕܕܘܢܝܐ، ܬܒܝܠ ܟܠܗ، ܟܠܗ ܐܘܡܘܬ̈ܐ، ܟܠܗ ܐܘܡܘܬ̈ܐ ܝܠܗ ܥܒܪܐ ܓܘ ܕܐܘܐ نفق، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܚܫܟܢܐ، ܐܝܬܠܢ ܗܒܝ ܩܕ ܓܠܕܐ ܦܪܩ ܐܘܐ نفق ܚܫܟܢܐ، ܐܘܐ ܓܦܐ ܚܫܟܢܐ ܕܡܛܚ ܠܦܘܪܥܐ ܐܚܪܢܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܡܝܩܪܐ ܫܡܥܘܢ، ܐܝܟ ܗܕܡܐ ܓܘ ܚܕ ܚܘܟܡܐ ܕܘܟܬܢܝܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܗܘܦܪܟܝܐ ܕܢܘܗܕܪܐ ܕܗܘܟ، ܕܐܝܬ ܓܘܗ ܚܕ ܣܗܡܐ ܛܒܐ، ܡܢܝܢܐ ܛܒܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܟܠܕܝ̈ܐ ܣܘܪ̈ܝܝܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܓܘ ܐܬܪܐ ܒܪܝܟܐ ܕܒܝܬ ܢܗܪ̈ܝܢ، ܥܝܪܩ، ܐܝܟ ܕܐܝܬܢ ܚܕ ܣܗܡܐ ܛܒܐ ܓܘ ܦܢܝ̈ܬܐ ܘܗܘܦܪܟܝܐ ܘܡܕܝܢ̈ܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܝܟ ܐܪܒܝܠ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܥܢܟܒܐ، ܐܝܟ ܕܫܬܐ ܕܢܝܢܘܐ، ܗܪ ܗܕܟ ܟܪܟܘܟ، ܒܓܕܕ ܘܫܪܟܐ ܕܗܘܦܪ̈ܟܝܐ ܥܝܪ̈ܩܝܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܘܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܐܝܟ ܡܚܦܛܢܐ ܐܘܡܬܢܝܐ ܘܥܒܘܕܐ ܓܘ ܚܩܠܐ ܣܝܣܝܐ. ܐܢ ܡܗܓܚ ܒܘܬ ܡܠܘܐܐ ܕܢܡܘܣܐ، ܝܥܢܝ دستور ܕܐܬܪܐ، ܐܘ ܩܢܘܢ̈ܐ ܥܠ ܫܘܝܐ ܕܐܬܪܐ ܘܥܠ ܫܘܝܐ ܕܐܩܠܝܡܐ ܕܟܘܪܕܣܬܢ ܕܥܝܪܩ. ܐܗܐ ܢܘܩܙܐ ܝܘܚ ܡܗܘܓܝܠܗ ܒܚܠܩܝܬ̈ܐ ܕܥܒܪ ܐܝܓܗ ܕܗܘܐ ܐܪܚܐ ܕܚܠܩܬܐ ܚܕ ܡܝܩܪܐ ܕܐܝܬܠܗ ܐܣܘܪܐ ܒܐܢܝ ܢܘܩܙ̈ܐ. ܓܘ ܢܡܘܣܐ ܕܐܬܪܐ ܐܝܬܢ ܡܠܘܐܐ 125. ܗܘ ܕܬܚܘܒܐ ܝܠܗ ܙܕܩ̈ܐ ܡܕܒܪ̈ܢܝܐ ܘܣܝܣܝ̈ܐ ܘܡܪܕܘܬܢܝ̈ܐ، ܗܘ ܩܪܝܐ ܝܠܗ ܟܘܝܢ̈ܐ، مكونات، ܐܚܢܢ ܐܡܪܚ ܐܘܡܘܬ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، أقليات، ܘܐܝܢܐ ܥܡܡ̈ܐ ܫܪ̈ܫܝܐ، شعوب أصيلة. ܘܓܘ ܐܩܠܝܡܐ ܕܟܘܪܕܣܬܢ ܐܝܬܢ ܩܢܘܢܐ ܕܚܡܝܬܐ ܕܙܕܩ̈ܐ ܕܟܘܝܢ̈ܐ، حماية حقوق المكونات، ܚܫܒܢ 2015. رقم 5. رقم 5. 5. 2015. ܘܐܝܠܗ ܩܨܪܐ ܒܓܫܡܢܬܐ ܕܐܢܝ، ܝܥܢܝ، ܡܠܘܐܐ ܕܢܡܘܣܐ دستور ܕܥܝܪܩ ܠܐ ܝܠܗ ܬܘܚܒܐ ܒܩܢܘܢܐ ܗܠ ܗܕܝܐ. ܩܢܘܢܐ ܓܘ ܐܩܠܝܡܐ ܐܝܬ ܚܕܟܡܐ ܩܛܪ̈ܐ ܓܘ ܓܫܡܢܬܐ ܕܝܗ ܥܠ ܐܪܥܐ. ܠܡܢܝ ܝܠܗ ܡܦܠܐ ܡܫܬܐܠܢܘܬܐ ܒܙܘܕܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܬܘܚܪܬܐ، ܓܘ ܕܐܢܝ ܩܛܪ̈ܐ، ܠܚܝܠܘ̈ܬܐ ܚܝܠܢ̈ܐ، ܠܫܘܠܛܢܐ، ܠܫܘܬܐܣ̈ܐ ܕܥܡܢ ܡܫܚܠܦ̈ܐ، ܠܦܘܬ ܡܛܝܡܢܬܘܟ؟ ܗܠܒܬ ܠܐ ܡܨܚ ܟܠܗ ܠܘܡܐ ܕܪܚ ܠܗ ܠܚܝܠܘ̈ܬܐ ܕܝܠܗ ܒܚܟܡܐ، ܐܝܟ ܓܒ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ. ܐܝܟ ܓܒ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ ܗܘܠܗ ܒܠܝܓ̈ܐ ܒܓܢܝܗܝ، ܒܠܝܓ̈ܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܦܠܫ̈ܐ ܕܝܠܗ ܒܝܢܬܝܗܝ. ܗܠܒܬ ܦܠܫ̈ܐ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܝܠܗ ܠܟܘܪ̈ܣܝܐ، ܙܘܕܐ ܠܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ، ܝܠܗ ܠܚܝܠܐ، ܝܠܗ ܠܙܘܙ̈ܐ. ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܡܒܠܘܓܐ ܝܠܗ ܩܕ ܪܒܐ ܡܢ ܩܢܘܢ̈ܐ، ܐܦܢ ܝܠܗ ܡܫܘܪܪܐ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܚܙܝܐ ܓܫܡܢܬܐ ܠܐܪܥܐ. ܐܢܐ ܚܕ، ܐܝܟ ܐܩܠܝܡܐ، ܕܐܝܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ تجربة ܕܝܝ، ܝܥܢܝ ܕܐܘܐ ܢܣܝܢܐ ܕܝܝ ܣܘܪܬܐ، ܬܢ ܚܕ ܐܫܬܐ ܝܪ̈ܚܐ ܕܝܢ ܓܘ ܕܐܘܐ ܫܘܠܐ، ܚܙܐ ܠܝ ܩܕ ܪܒܐ ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܝܬ ܡܢܕܝ ܡܫܘܪܪܐ ܐܝܟ ܩܢܘܢܐ. ܐܝܢܐ ܒܐܙܠܬ ܠܚܕ دائرة ܬܡܪ ܐܢܐ ܠܝܬ ܠܝ، ܠܐ ܝܘܢ ܫܡܝܥܐ. ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܝܗܘܐ ܒܘܬ ܐܝܬܠܢ ܝܘܡܬ̈ܐ ܕܝܠܢܝ̈ܐ ܕܝܠܗ ܐܝܟ عطلة، عطلة. ܡܢܝܚܬܐ، ܡܢܝܚܬܐ، ܘܫܢܝܬܐ. ܗܐ، ܩܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܐ. ܐܝ ܫܢܬܐ ܩܡ ܡܚܒܪܝ ܠܝ ܙܘܕܐ ܡܢ ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ، ܩܕ ܐܢܐ مدير ܕܝܝ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢ ܠܐ ܐܬܐ ܠܘܟ ܦܠܢ ܝܘܡܐ ܐܢܐ ܡܓܝܒܢܘܟ، ܝܥܢܝ. ܥܪܒܐ، ܗܐ. ܦܚ ܦܝܫ ܠܝ مجبور ܐܡܝܪܝ ܝܐܒܐ ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܗܘ قرار، ܩܡ ܦܠܛ ܠܗ، ܐܡܝܪܝ ܚܕܐ ܓܗܐ ܚܪܬܐ ܦܪܘܣܘ ܠܗ ܠܟܠܗ دوائر ܚܕܐ ܓܗܐ ܚܪܬܐ، ܘܩܡ ܠܝ ܐܢܐ ܚܪܬܐ ܡܚܒܘܪܐ. ܝܐ ܐܝܬ ܗܕܟܐ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ ܡܫܕܘܪܐ ܠܗ ܩܐ ܕܐܘܐ ܒܬܠܝܦܘܢ. ܝܥܢܝ ܚܕܐ ܓܗܐ ܠܐ، ܐܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܫܚܠܘܦܐ ܝܠܗ. ܘܠܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܚܫܒܚ ܓܝ ܝܠܗ ܗܠ ܗܕܟ ܐܢܫ̈ܐ ܒܕܐܘ ܦܨܠܐ ܩܕ ܟܠ ܡܢܕܝ ܝܠܗ ܩܡ ܥܝܢܝܗܝ. ܚܕ ܘܬܪܝ ܐܢܫ̈ܐ ܘܬܠܬܐ. ܡܫܬܐܠܢ̈ܐ، ܕܘܪ̈ܝܬܐ ܡܫܬܐܠܢ̈ܐ. ܝܥܢܝ، ܘܠܐ ܕܘܪ̈ܝܬܐ. ܡܫܚܠܘܦܐ، ܒܬܪ ܕܝܢܐ ܡܫܚܠܘܦܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܪܝܘܗ ܩܡ ܡܢܗ ܕܝܗ. ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܝܬ ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܬܪ̈ܡܝܬܐ، ܘܬܪ̈ܡܝܬܐ ܪܒܐ ܓܘܪ̈ܐ، ܕܝܠܗ، ܝܥܢܝ، ܐܣܝܪ̈ܐ ܒܐܬܪܐ ܟܠܗ، ܝܢ ܐܣܝܪ̈ܐ ܒܐܩܠܝܡܐ ܟܠܗ. ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܐܘ ܚܕܬܐ ܡܪܢ، ܠܐ ܝܕܥܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܥܒܝܕܐ ܩܡ ܡܢܝ. ܝܥܢܝ ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܝܠܗ ܗܠܒܬ، ܩܕ ܐܘ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܗܘܝܐ، ܐܝܢܐ ܐܘ ܡܢܕܝ، ܡܝܩܪܐ ܫܡܥܘܢ، ܝܠܗ ܐܦ ܥܠ ܫܘܝܐ ܕܗܘܦܪܟܐ، ܕܐܗܐ ܗܘܦܪܟܝܐ، ܝܢ ܥܠ ܫܘܝܐ ܕܐܩܠܝܡܐ، ܥܠ ܫܘܝܐ ܕܗܘܦܪܟܐ، ܥܠ ܫܘܝܐ ܕܐܬܪܐ. ܐܦ ܐܬܪܐ ܓܘܢܐܝܬ. ܐܦ ܐܬܪܐ ܓܘܢܐܝܬ، ܐܝ. ܝܥܢܝ ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܘ ܡܢܕܝ ܐܝܬ، ܘܚܕܐ ܓܗܐ ܚܙܬ ܝܕܥܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܩܢܘܢܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܘܫܪܪܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܡܓܪܘܒܐ ܝܠܗ ܒܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܦܨܝܠܬܐ ܚܕܪ ܠܩܢܘܢܐ. ܗܐ، ܘܠܐ ܚܙܐ ܠܝ، ܘܠܐ ܝܕܥ ܠܝ، ܘܠܐ ܚܫܒ ܠܝ ܗܕܟܐ ܝܗܘܐ. ܫܘܠܝ ܒܚܕ ܦܨܠܐ ܐܚܪܢܐ ܕܐܬܐ ܗܘܐ، ܝܥܢܝ، ܫܪܝܐ، ܝܢ ܡܥܢܝܐ ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ. ܝܥܢܝ، ܗܘ ܒܪܢܫܐ ܐܝܓܗ ܕܠܝܬ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܝܗܒܠܬܐ ܕܙܕܩܐ، ܝܢ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܘܬܬܐ ܕܚܕ ܫܘܠܐ، ܐܠܦ ܦܨܠܐ ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܡܨܐ ܚܙܐ ܠܗ، ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܩܕ ܥܪܩ ܡܢ ܬܫܪܪܬܐ ܕܚܕܐ ܚܩܘܬܐ، ܐܢ ܠܐ ܝܠܗ ܓܘ ܬܚܡܢܬܐ ܕܗܘ ܒܪܢܫܐ. ܘܗܠܒܬ ܒܪܢܫܐ ܐܢ ܒܥܝܚ ܘܐܢ ܠܐ ܒܥܝܚ، ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܠܗ ܪܒܐ ܪ̈ܚܫܐ، ܘܚܕܟܡܐ ܪ̈ܚܫܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܐܢܢܝ̈ܐ، ܝܠܗ ܫܘܠܛܢܝ̈ܐ، ܝܠܗ ܬܘܕܝܬܢܝ̈ܐ. ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܕܐܫ ܠܩܢܘܢ، ܕܐܫ ܠܢܡܘܣܐ، ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܐܢܐ ܪ̈ܚܫܐ. ܒܚܕ ܥܕܢܐ ܩܪܝܒܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ، ܡܝܩܪܐ ܫܡܥܘܢ، ܐܝܬܢ ܓܘܒܝ̈ܐ ܕܡܘܬܒܐ ܕܩܝܘܡ̈ܐ، ܡܘܬܒܐ ܕܬܚܠܘܦ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܓܘܒܝ̈ܐ ܦܪܠܡܢܝ̈ܐ ܥܠ ܫܘܝܐ ܕܐܬܪܐ ܟܠܗ ܕܥܝܪܩ، ܘܗܪ ܗܕܟ ܒܬ ܗܘܐ ܒܬܪ ܗܕܟ ܥܠ ܫܘܝܐ ܕܐܩܠܝܡܐ. ܐܢܐ ܓܘܒܝ̈ܐ ܡܩܒܘܠܐ ܝܢܐ ܚܕܐ ܝܨܝܦܘܬܐ، اهتمام، ܡܚܦܛܬܐ ܪܒܐ ܪܒܬܐ ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܢ، ܐܢ ܡܢ ܡܨܥ̈ܐ ܕܘܟܬܢܝ̈ܐ، محلية، ܐܘ ܐܩܠܝܡܝ̈ܐ، ܐܘ ܬܒܝܠܝ̈ܐ. ܐܚܢܢ ܠܐ ܡܨܚ ܝܕܥܚ ܕܥܬܝܕ ܡܐ ܒܪܐ، ܐܚܟܝ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ، محاولة تحليل واستقراء. ܚܝܪܬܘܟ ܠܕܐܗܐ ܡܫܪܝܬܐ، ܠܕܐܗܐ محطة، ܘܡܛܝܡܢܬܐ تقييم ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ ܠܡܢܕܝ ܕܩܘܡ ܒܬܪ ܗܕܟ. ܝܥܢܝ ܝܘܬ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ متفائل؟ ܕܘܙܘܬܐ ܠܐ ܐܚܟܝ ܐܢܐ، ܒܠܟܐ ܣܡܐ ܙܘܕܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܝܠܗ ܓܫܘܩܐ ܒܚܕ ܦܨܠܐ عميقة ܠܕܐܢܐ ܓܘܒܝ̈ܐ ܕܝܠܗ ܐܬܝܐ، ܠܝܬ ܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܪܒܐ متفائل. ܝܥܢܝ، ܣܒܒ ܚܙܝܐ ܝܘܚ، ܣܒܒ̈ܐ، ܒܥܝܚ ܣܒܒ̈ܐ. ܣܒܒ̈ܐ، ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܐܘܐ صراع، ܝܥܢܝ ܐܘܐ ܟܘܬܫܐ ܕܝܘܚ ܓܘܗ ܕܝܗ ܐܝܟ ܐܘܡܬܐ، ܚܕ. ܥܠ ܫܘܝܐ ܕܐܘܡܬܐ. ܥܠ ܫܘܝܐ ܕܐܘܡܬܐ، ܚܕ. ܕܥܡܢ. ܥܠ ܫܘܝܐ ܕܐܩܠܝܡܐ. ܗܪ ܗܕܟ، ܚܙܝܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܗܘܝܐ ܒܝܢ ܓܒ̈ܐ ܕܫܒܒ̈ܐ. ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܡܘܕ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ، صراعات ܐܝܬ، ܝܢ ܡܘܕ ܟܘܬܫ̈ܐ ܚܝܠܢܐ ܕܐܝܬ، حتى ܐܦ ܓܘ ܚܕ ܓܒܐ ܒܓܢܗ ܕܝܗ. حتى ܚܕ ܓܒܐ ܦܝܫܐ ܬܪܝ ܓܒ̈ܐ، ܦܝܫܐ ܬܠܬܐ ܓܒ̈ܐ. ܘܐܦܢ ܚܕ ܓܒܐ ܕܒܝܩ ܠܗ ܓܢܗ ܕܝܗ، ܐܝܢܐ ܛܫܝܐ ܛܫܝܐ ܐܝܬ ܚܕ ܟܘܬܫܐ ܪܒܐ ܚܝܠܢܐ. ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܗܠ ܗܕܟ ܐܝܟ ܐܬܪܐ. ܥܠ ܫܘܝܐ ܕܐܬܪܐ، ܥܠ ܫܘܝܐ ܕܐܬܪܐ. ܓܘܢܐܝܬ. ܩܕ ܡܐ، ܝܥܢܝ، ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܝܠܗ، ܐܝܓܗ ܕܚܙܚ ܩܕ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܠܗ ܡܘܒܝܢ̈ܐ، ܡܫܪܝ ܡܦܠܘܚܐ ܙܝܢܐ ܕܪܩܘܒܠ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܘܟܠ ܝܘܡ ܫܡܥܚ ܦܠܢ ܩܛܝܠ ܦܠܢ ܕܘܟܬܐ ܘܦܠܢ ܩܛܝܠ ܦܠܢ ܕܘܟܬܐ. ܗܠܒܬ ܐܘ ܡܢܕܝ ܝܠܗ ܚܕܐ ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܐܢܫ̈ܐ ܓܫܩܠܗ ܠܗ. ܐܟܐ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ ܚܕ ܡܢܕܝ. ܕܝܡܘܩܪܛܝܘܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܦܘܣܩܢܐ ܫܩܠ ܠܗ ܚܕ ܚܟܘܡܐ، ܚܕ حاكم، ܝܢ ܚܕ ܡܠܟܐ. ܕܝܡܘܩܪܛܝܘܬܐ ܝܠܗ culture، ܝܠܗ ثقافة. ܠܐ ܡܨܝܬ ܕܐܬܝܬ ܚܠܩܬ ܕܝܡܘܩܪܛܝܘܬܐ ܓܘ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܝܠܗ ܡܗܘܡܢܐ ܐܝܬ ܚܕ حقيقة، ܚܕ ܚܩܘܬܐ ܐܚܟܝ. ܐܝ مستحيل ܝܠܗ. ܣܒܒ ܕܝܡܘܩܪܛܝܘܬܐ ܡܫܪܝܐ ܐܝܓܗ ܕܬܚܡܢܬܐ ܕܒܪܢܫܐ ܕܡܫܚܠܦܐ ܒܚܕ حقيقة. ܩܕ ܝܕܥ ܕܠܝܬ ܚܕ حقيقة، ܐܝܬ ܪܒܐ حقائق ܝܥܢܝ. ܗܝܓܗ ܡܫܪܐ ܕܓܫܘܩܐ ܠܐ ܒܚܕ ܥܝܢܐ، ܒܪܒܐ ܦܨܠܐ ܠܕܘܢܝܐ. ܦܗܠܒܬ ܐܚܢܝ ܟܡܐ ܕܟܐ ܚܙܚ ܠܗ ܕܘܢܝܐ ܐܚܟܝ ܒܥܝܢܢ ܘܒܚܕ ܥܝܢܐ، ܠܐ، ܕܝܡܘܩܪܛܝܘܬܐ ܠܐ ܡܨܐ ܗܘܝܐ. ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܠܐ ܗܡܢܢ ܓܘ ܚܕ ܐܬܪܐ ܕܝܠܗ ܓܘ ܚܕ ܟܘܬܫܐ ܫܘܠܛܢܝܐ، ܬܘܕܝܬܢܝܐ، ܝܢ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܚܕ ܕܘܟܬܢܝܐ ܘܗܘܐ ܕܝܡܘܩܪܛܝܘܬܐ. مستحيل. ܐܘ ܡܢܕܝ ܐܒܕ ܠܐ ܗܘܐ. ܣܒܒ ܐܢܐ ܐܝܓܗ ܕܠܐ ܓܫܩܢ ܠܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܬܪܝ، ܠܝܬ ܠܝ ܫܘܠܐ ܡܢ ܬܘܕܝܬܐ ܕܝܗ، ܠܝܬ ܠܝ ܫܘܠܐ ܡܢ ܠܫܢܐ ܕܝܗ، ܠܝܬ ܠܝ ܫܘܠܐ ܡܢ ܦܨܠܐ ܕܝܗ، ܟܘܡܐ ܝܠܗ ܝܢ ܚܘܪܐ ܝܠܗ ܝܢ ܣܡܘܩܐ ܝܠܗ، ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܬܪܝ، ܐܝ ܪܒܐ ܒܥܝܐ ܠܢ ܩܐ ܕܐܝ. ܝܥܢܝ، ܦܐ ܐܘ ܡܢܕܝ ܗܠ ܕܠܐ ܗܘܐ، ܐܦ ܕܝܡܘܩܪܛܝܘܬܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܚܕ فوضى. ܡܫܘܚܠܦ ܠܘܟ ܚܕ ܪܫܐ ܕܚܘܟܡܐ، ܘܚܪܬܐ ܡܫܘܚܠܦ ܠܘܟ ܚܕ ܡܢܕܝ ܡܢ ܚܘܟܡܐ، ܫܘܡܢܕܝ. ܐܦ ܚܕ ܐܝܟ ܠܘܒܢܢ ܠܐ ܡܫܚܠܦܝ ܚܘܟܡܐ، ܟܠ ܬܠܬܐ ܝܪ̈ܚܐ ܝܢ ܐܫܬܐ ܝܪ̈ܚܐ ܐܝܬ ܠܘܟ ܚܕ ܚܘܟܡܐ ܚܕܬܐ. ܡܨܝܐ ܝܠܗ ܥܒܕ ܚܕ ܡܢܕܝ؟ ܠܐ، ܣܒܒ ܠܐ ܝܠܗ ܥܠܬܐ ܓܘ ܚܘܟܡܐ ܒܓܢܗ. ܝܠܗ ܓܘ ܫܘܬܐܣ̈ܐ ܘܓܘ ܐܢܫ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܓܘ ܕܐܢܝ ܫܘܬܐܣ̈ܐ ܟܢܘܫܝܝ̈ܐ. ܐܢܝ ܠܐ ܡܫܚܠܦܝ. ܗܪ ܡܫܚܠܦ ܝܘܡܝܐ ܚܕ وزير، وزير ܡܘ ܡܨܐ ܥܒܕ؟ ܗܪ ܡܫܚܠܦ ܝܘܡܝܐ ܚܕ محافظ، محافظ ܡܘ ܡܨܐ ܥܒܕ؟ ܝܥܢܝ، ܐܢ ܡܫܚܠܦ ܠܘܟ ܗܘܦܪܟܐ ܕܕܗܘܟ، ܐܢ ܓܒܐ ܒܓܢܗ ܠܐ ܡܫܚܠܦ ܠܗ ܓܢܗ، ܓܒܐ ܕܝܠܗ ܚܟܝܡܐ ܐܝܟ ܟܡܐ، ܠܐ ܡܨܐ ܗܘܦܪܟܐ ܥܒܕ ܫܘܡܢܕܝ. ܐܢ ܠܐ ܡܨܐ ܓܒܐ ܡܬܚܒ ܠܗ ܫܘܠܐ ܕܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܐܝܬ ܠܗ ܚܝܠܐ، ܠܐ ܡܨܐ، ܝܥܢܝ، ܗܘܦܪܟܐ ܥܒܕ ܫܘܡܢܕܝ. ܗܕܟ ܝܠܗ. ܐܦܢ ܢܘܩܙ̈ܐ ܡܠܘܐܐ ܕܡܘܕܟܪܐ ܠܘܟ ܡܝܩܪܐ ܫܡܥܘܢ، ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܐܝܬܘܬܐ ܥܠ ܐܪܥܐ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܡܨܐ ܣܪܘ ܠܗ، ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܦܪܨܘܦܐܝܬ ܒܐܡܝܢܘܬܐ ܐܡܪܢ ܣܢܝܩܬܐ ܝܠܗ ܗܪ ܕܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܣܒܪܐ ܒܚܕ ܕܥܬܝܕ ܒܘܫ ܒܣܝܡܐ، ܘܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܒܡܪܕܘܬܐ ܥܪܒܝܬܐ، ما أضيق العيش لولا فسحة الأمل. ܢܘܩܙ̈ܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܩܡ ܗܓܚ ܠܗܘܢ ܡܢ ܡܝܩܪܘܬܘܟ، ܝܗܘܐ ܚܕ ܣܘܕܐ ܒܣܝܡܐ، ܡܛܝܚ ܠܚܘܬܡܐ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ، ܐܢ ܡܚܘܒܐ ܝܘܬ ܡܩܪܒܬ ܚܕ ܡܡܠܐ ܩܐ ܚܙܝܢ̈ܢ ܚܒܝ̈ܒܐ، ܦܩܕ. ܗܠܒܬ ܐܝܟ ܕܐܡܪܘܟ ܐܝܟ ܗܝܒܝ ܝܢ أمل، ܒܪܢܫܐ ܕܠܐ أمل ܠܐ ܡܨܐ ܚܝܐ. ܗܕܟ ܝܠܗ. ܓܪܓ ܗܡܫܐ ܐܢܫܐ ܓܫܩ، ܝܥܢܝ ܟܡܐ ܕܝܠܗ ܐܢܫܐ ܓܘ ܥܝܩܘܬܐ، ܐܝܢܐ ܓܪܓ ܓܫܩ ܠܚܪܬܐ، ܝܥܢܝ ܓܪܓ ܗܘܐ ܠܗ ܗܝܒܝ ܒܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܨܦܝܝ. ܒܠܟܐ ܕܠܐ ܚܝܐ ܝܠܗ ܓܘܗ. ܝܥܢܝ ܣܒܒ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܒܗܝܒܝ ܕܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܨܦܝܝ. ܒܠܟܐ ܕܚܝܘܬܗ ܓܢܘܒ ܠܗ ܠܐܠܗ ܘܦܪܝܩܐ ܝܠܗ ܡܢ ܚܝܘܬܐ ܩܕ ܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܨܦܝܝ ܘܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܬܐ ܓܝ. ܒܠܟܐ ܕܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܬܐ ܩܕ ܚܕ ܕܪܐ ܘܬܪܝ ܕܪ̈ܐ ܘܬܠܬܐ ܕܪ̈ܐ ܘ10 ܕܪ̈ܐ، ܒܣ ܒܪܢܫܐ ܓܪܓ ܗܘܐ ܠܗ ܐܝܐ ܩܕ ܦܝܫܐ ܐܝܟ ܚܘܠܡܐ، ܩܕ ܚܝܐ ܩܐ ܕܗܘ ܚܘܠܡܐ ܕܝܗ. ܐܝܟ ܚܝܝܘܬܐ ܕܒܪܢܫܐ ܩܕ ܚܝܐ ܩܐ ܕܗܘ ܚܘܠܡܐ ܒܣܝܡܐ. ܗܕܟ ܝܠܗ. ܡܢܕܪܫ ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܡܝܩܪܐ ܫܡܥܘܢ ܫܠܝܡܘܢ، ܚܠܦ ܗܘܦܪܟܐ ܕܗܘܦܪܟܝܐ ܕܢܘܗܕܪܐ ܕܗܘܟ، ܕܗܘܐ ܠܘܟ ܥܡܢ ܐܝܟ ܐܪܚܐ ܡܝܩܪܐ. ܚܙܝܢ̈ܢ ܚܒܝ̈ܒܐ، ܐܦ ܐܚܬܘܢ ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܘܗܠ ܕܚܙܚ ܠܘܟܘܢ ܒܚܠܩܝ̈ܬܐ ܐܬܝܢ̈ܐ، ܩܒܠܘܢ ܚܘܒܢ ܘܐܝܩܪܢ.